Gal de oaidná, nagodat dán. Joo, áigá. Ai. De min fas dáppe, he? De mun sáhtán jáddadit. Dien nalde nie. Na de gal. Die lea. Oja, de. Áigá. De mus doaibmá visot mii galgá doaibmat. Die vel, die go nie. Gosa mun de bijan, duohko. Nie. Die lea gullo juogalágan ealli. Mas dat just dal dan eallin dážžat. Mun raban vel duon sihkarvuođa dihte. Mun oainnán doaibmá go visot diŋggat. Hei, hei, hei. Dál mus gal visot hommegat doaibmamin fas. Ja. Dat bádde. Joo, joo, na gal. Na gal. Gal siet. Dá lea vel buorre jietna, na gal. No, no. Na gal. Gos min leat, min geahčastit. Dá livččii buorre, gos dá mus livččii dáppe nubbi hytta, livččii galgan dás leahkit. Mun manan doppe, mun manan dáppe viežžan, háliidan hytta, ge. Gos mun lean nis? Ai, mun lean dá, hä, hä, ii. Gos mun lean? Vai die lea? Joo, joo, na mun gal dan njealjejuvllagiin vuoján dien guvlui. Gos lea ge mu diŋga, dan Kolströmmi kone? Gos dat lea? Missä se kone on? Vai dat lea go siste? Sáhttá siste leahkit. Die lea ge. Tässä se on. Dieppe lea sarvva gullo. Rahki sarvva. Duol lea nai. Mii lea, manná go lámppu cahkkehit? Nie. Dá lea ealli, hä? Lea. Rieban, dá mii gal vuodjit badjel. Vuodjit badjel, mii vuodjit badjel. La, la, la. Dá ii mana vuodjit, ge. Duol lea rieban. Duol dat manná ge. Golal. Jáddá go mus lámpa, cahkkana go mus? Gosa manná rieban, duol lea rieban. Dál. Ja mii, beana lea go, mun duo báhcen, lea go mu beana, lea ge. Duol lea nai. Gal dat oaidná beare. Ja mun, joo, mun meinen speallat maŋŋel, joo. Dat ii dušše oaidná, dat lea, mun meinen kanske speallat maŋŋel, joo. Gal veahá áiggun ealu čohkket, go mus lea beana, mun áiggun čohkket ealu. Mus biegga billu vai, joo. Duot Niillas easka čálii, ja lea go mus Warzone. Lea go Niklasis PC vai lea go konsolla? Na soames munnje čálii. Gos lea mu telefovdna? In dieđe. Geahčan lea go dehálaš diehtu. Oi, ii dat nu dehálaš diehtu. Oja, sus PS4. Mun lean olles vahku speallan Tarkov, muhto mus ii leat, mus lea mikrofovdna báhcán bargui. Mun rievtti mielde skibas leamaš olles vahku. Niin mun in barggus leamašge. Lea go gártan olu ruhta Tarkovii? Geas dal ge? Vai dat gal bezzel mus gal doaibmá? Dat gal doaibmá, dat gal doaibmá bezzel. Ja gulan buorre. Gos lea mu mönki, dat duol. Musta mönki se on. Ii leat olu ruhta vai mii? Mus gal veahá badjel 10 miljovnna gártan easka. Vuvden dakkár sáhppes kort, violet blue card, key card vuvden. Mii dat lohká, mu beana gullo ciellá. Olgun ciellá mu beana. Ojá, jaa, duol lea ge. Viežžan duo viđđe álggus. Ahte mu beana, mii gullo, ja beana ruohttá. Ojá. Sáhttá, mun in leat speallan, mus nu unna ruhta. Ii, gal dat sáhttá gártat fal olu ruhta, mun gal máŋga miljovnna dinen. Dušše viehkat, mun dušše spealan Woods. De dat maid gal beassá dál dás sirdit. Nie, de mun gal ferten geahččat gos dat lea orrun hytta. Ja dál lea go duoppe, duon bealde, duol lea jo. Vel heittot. Mun in sáhte mihkke. Makkár doppe, doppe. Nie. Go mun ollen dán hyttai, mun sáhtán muitalit movt mus doaibmá. Ii ge várra go lei ilmvarra. Rust. Ruston dat. Dološ ráhppa. Gosa manai mu mönki? He? Dat gullo dál. Gos? Duo, dál lea min musta mönki. Niklas lea easka geahččá, mun sáhtán lonuhit systema. Mun álgen streamet ja speallat seamma mašiinnain, ja mu PC:in. Muhto dat ii doaibman, dat ii nagodan. Mun jáhkán mus lea viehka buorre grafihkkakoarta, nagoda dahkat. No mun dáiden loahpahit mu streama ja álgen ođđasit, lonuhin systema. Streamet dán ja mu Mac:in. Mac:in, mašiinnain. Beassá gal dákko rastá? He? Goarrá beassá, jaa, ii go beasa, mun áiggun ovdal vuos. Duol lea, galggai suovastit. Ja lea go nie, mun riekta muittán, gohta ge vai vemmasga vuos, mun leimmet Halo P:in speallamin. Diet ge suddu, Halo P lea váldán eret dál Hunter. Doppe beasan gal mun diekko rastá. Dákko mun vissa beasan rastá, he? Vai mun beasan mönkin? Mii nu ollu, vuolgá go dat beana. Muhto go mun beatnaga bat. Ciellá de. Mii dal dáhpáhuvai? Mun sáhtán bissu váldit. Juogalágan čurot darvánan mus beallji. Lea visot heittot go mun dieđán, in mun beasa rastá mat rievtti mielde dohko nuppe beallái. Lea hirbmat viehkat. Hárjánan speallat dan Tarkov, gos veahá valjit viehkat. Die lea ge mu beana. Brisá váinan. Gáikki lea horttiid na jáppe. Juogalágan bealjit, horttis dakkár luŋkebealjit. Lea ge. Dát dat fiinna báiki livččii gámppá cegget. Dahje ferte dovdat muhtin, mun árvidan, dovdat suohkanbargiid, geat gieđahallet dieid huksenlobiid. Addán byggelova. Joo, in mun ođđon dán. Jus de mun manan fas duohko. Dá lea hytta, mun manan dál. Nie. Ii. Ferten mun veahá áidut. Borramuš dalle. Mun galggan ealu dohko. Mis málggan ir sárra, ciežan ir sárra, málggan. Nie. Ja ferten mun visot geahččat mus diŋggat. Hei, mus lea dakkár bissu ja rifle. Grelck drillinga mus nie. Joo, mus vel. Dieppe diŋggaid. Storage, dáppe mus diŋggat. Oas mus dalle, in dieđe. Dás ii gánnát lihte. Gal dá, mun galggan dá mus stuorra bissu. Lea go duot? Dát dat soaitá leahkit, mun galggan dás stuorra bissu. Min geahččalit. Dien mun sáhtán bohccuide. Eai leat mu fuođarseahkat. Juo, die galggai stuorra bissu. Na gal. Ja in dal managat dal dasa ordnet dán okkár. Juo, de. De. Mus guhká leamaš juogalágan dakkár čurot. De in leat mannan dahkat guhkit áigái. Na gal. Čurot orru jávkan dál. De, de bissoluođaid. Álgá, ovdal go álgit, de hommá. Ale buorre vissa váccán, dat lea, ale buorre váccán, lea buorre, ai, mu hommegiid dahkat. Dás min gal váldit duon eret, vissa ahte hávláriin bávkalit. Dies hávláluođat. Dies vis bissoluođat, die, die, na gal. Dies min de váldit eret. Váldit hávlá. Ja min de riŋgestit Kolströmmii. Kolströmmii riŋgestit. Mun gal mu issa na dahkat. Juo. Geahččat leango mon live. Twitchas. Leango mon Twitchas live. Ja no gullo. Jogo gullo. Ii speala siste gal, muhto balgo. Diŋgui gal mu mönki. Ii no gullo. Vai dáppe, dál spealan dat gulloge. Jaa. Juo. Odne doaimmat dal. Mus allaskuvllas váldán munnje oktavuođa. Allaskuvllas váldán munnje oktavuođa, jerre go mon sáhtán veaháš doallat die gáiddusoahpuid. Ja go ii dat oro vel dat koronadilli vel buorránan. Na mon gal dal dasa searvvan, mon lohken, na mon gal die sáhtán veahá. Nuoraid veahá oahpahit gokte galgá sámi bargguid bargat. Dál mus lea mu punainen mönki maid Golfstrømma lea buktán. Olu giitu Golfstrømma go sáddet munnje mönki. Kiitos paljon. Ja olu giitu Pedigree Pal go lehpet beanabiepmuid buktán eske. Dohko mu kämppä lehpet girdán. Helikopteriin dathan bukte, sii ruhtás olbmot sinne. Juo. Juo, juo, nie. Mis gal árbevirolaš čohkken leat, mii gal ealliid dál čohkket. Vai nie, gávnnan go mon čorragiid. Mun dáppe bealde dál ge. Mon galggan duon njárgii ge. Duo njárgii mon galggan vuojehit. Olu, gea dáppe lea ealli, lea mon dan ge. Vuhtii ealli hirbmat. Dat ilmmat lea ila lahka juogabođii. Jávri. Vaikko nu lahka leat. Mon dárbbašit vuodjit. Nie. Oidno go jávri doppe. Die lea, die lea. Ja. De mii gal, mii gal diehtit dál, mii dál. Sii vuosttaš veahá lagabui min balde dáppe dál. Manne veahá jávregáddái. Dál lea buorre oaidnit čohkket, go galgá čohkket, de galgá muitit luonddu mielde bargat, nu lea dat dološ sámi lohku. Galgga goassege luonddu vuostá bargat. Na, min dál dás dat galgat dál. Njurggai nu veahá. Gos dat mu beana lea? Hä? Die lea leage. Vácce! Muhto gos nusko, nusko nai, mun sáhtán njurgguhit. Ja mun lean bahá njurgguhit. Gárttas vel geahčastit, GPS:s geahčastit, man guhkkin mun lean vel. Dál mon galggan duol, dál lea johkanjálbmái mon galggan vuodjit. Oi! Ja nie lávejit vaikko nuorat, nie sáhttá mannat go galgá čohkket ođđalágan fievrruiguin. Álkit dat lei čázi go duolbmat dáppe. Mii leat mihkkege somá ahte. Ja mii orun nu dološ sápmelaš, mon gillen čázi go dáppe. Čuoskku dat guossavuvddiid. Geahččat gos mon lean, heita mon lean doppe. Huhkui, nie. Na, iige mii huhkui. Nie de. Ja gos dat mu beana, cielá, na. Cielá, dat verte oahpahit dan beana. Ale jávrri nuortta bealde mii vuodjit áigut. Oidno go dáppe ealli ollenge. Die gal oidne ealli. Dál lea dieppe, dáppe mun jáhkán dál. Dál lea johkagáttiin doppe, jávregáttiin. Geahččat guhkás go mun lean, juo, heita mun máhtán jorgit dohko old school. Ei, min bidjat lea vuodjit ealu gárdái. Mus lei oainnat, ledjen duvle filbmeme. Ovtta ádjá ledjen filbmeme. BBC ledjen filbmeme. Áddjá ja boazosápmelaš oainnat. Jearrá mus, ja. Ja, hálidatgo bohccuin govvet. Gea die várra. Gea dál! Olge ragájo. Dohko manná gal mu eallu. Dien gal verten mon jorgalit. Dullan juo. Dien go jorgalan. Davás, dat min galgá čohkket davás. Mis lea gárdi dieppe davvin. Juo, mii leat ferran eske. Juo, mii leat filbmen ovtta ádjá, lohká jearrá mus, na mii eat katso. Dál gal manná, die gal manná bierdna. Leat gal, ja gal ráhttán, dullan juo. Galggan dohko jávregáddái vázzus. Geahččalit fas dás jorggiidan váinit. Vai dál jávregáddái, mii váinit, man goglon dat lea. Dál manná, gal álgá ráhkadit juo. Ale soru. Dullan juo. Máŋga bierdna. Ja manná, álgá mon čuskut. Jorgalit dan mii verte soruin. Dan mon dieđán, dat manná dáiguin duohko. Dullan manná dubli. Dullan juo. Dás mun sáhtán fas jorgalit. Hee, beasan go máigu rastá. Juo, ge. Oidne go manná mon dáppe. Dullan, ge. Hee. Dál ge. Dullan, njárgii manná ge. Dáppe lea go buorre čohkket. Gárddástallat, mearkut ja bohčit veahá. Dullan juo. Mon ferten dál, dál guokte mon gal bijan dohko nuppe beallái. Juste. Maid dat mon leimmet muitaleme? Manná bága rastá. Juo, dál lea bága. Dál. Dá juo, dá lakte ja manná rastá, de gal. Ja no, ge, golbma mus dál. Golbma heakka, mon dál ožžon čoahkkái, de gal. Verrogulia manná, verrogulia, na. Dohko, min galgá, davás haga. Nuohta. Na. Cielá, na, gos dat lea mu vel boahtá vel. Álgá ráhkadit, verte vuordit. Na, amma dat manná bal dál. Ei, na, cielá, na, gos dat lea mu bohte, die lea leage, cielá, na. Huh, huh. Juo, mii leimmet muitaleme, mon ádjá birra. Mii leimmet filbmeme. Jearrá mus. Mii, vuhtii go mon meaddelen, lei mon vuodjá. Mii gal dat fai, mii de mu bohccuin. Mon lohken, Juhán Dietla, sa ale veahá bohccuin govvet. Olmmái bohcci lohká. Muhto dieđusge dat lea du kámera. Ai veahá rámpas. Rámpas lágan áddjá dat lei. Ale váinna vázzen go mu ealu čoahkkái, gal sáhttá čohkkát dihtor juollein, gal go dat lea dan mu mášiinna. Ale mana dál. Johkanjálmmi rastá, he? Juo. Ja davás haga vel dohko. Ii johkii, ai, ii, ii. Duo dullan go várjjá vuolgit. Ferten caggat dáppe. Johka, dohko lei galgat, na. Hoi, hoi. Dullan. Dieđe dii manná, gal dál lea duot. Duot máidda burjat, dál manná dál. Kas nu suohkat dáppe? Jaa, vuoiŋŋa dullan. Hážžusii ge dat mu eallu, álgá ráhkadit juo. Dahkes hážžusii, he? Juo. Dullan juo, ii oktage dihtto. Eallige, ii lágange. Dullan juo. Vuhttogo, dás ii, dullan. Gosa dál mannan? Leatgo dat bierdnat? Die leat sarvvat. Dullan juo. Hážžusii mu eallu. Ale gal. Kas nu heitá mu beana? Bidjá beannagat, na lea min bidjat dat siva. Dat orru somá, dien vuoikkui. Dullan nai. Dullan beana. Nu lea velppas beana. Ii dat leat son oaidnán ealli goassege ovdal. Dullan nai. Dás lea šaldin darvánit. Gosa dat manne? Dullan nai. Dál go die, die sarva ruohttá die. Huh, go veahá. Vai nie dál. Gomus manná. Ai, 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 dihten. Dullan nai. Na allaskuvlla rektor riŋge muhtui, dat ii odne skuvllas, dat ii oro mannan bures. Mii go árbevirolaš čohkkema oahpahit nuoraide. Golbma olgá caggá, Golbma olgá oahpu caggá lihttá dás. Vai nu, ožžon go mon njárgii, dás vai njárga duol. Dál go hirbmat vuhtto ealli dál. Dahje vai leat go dieppe njárggan bohccot. De gal. Dás ii galgga áidi leamaš. Dál vertte áiddi cegget dás. Okei. Guil mihkkege čájehit báhcet sáhttoluottat. Giđđaladdat nai dahkat, nie. Fertet oaidnit veahá niestiin, ja ávva dušše čohkket. Niestiin váldet nuorat. Oidne go dien sáhttoluottat. Gosa manai, duol lea, ii. Gosa sáhttá lei bohte gáddái luottat duol. Ii. Mii oaidnit go mu duššit, juo. Juo, lea leage. Áldu boahtá, die boahtá. Ii, mii vuordit veahá, dat galgá dološ vuordit. Min dahká dál. Geahččan dáppe lea hommá. Ja, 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 ega. Duon. Ja duon. Gos dat? Ja golli laddi. Dál boahtá. Na dat mu beana. Got dat beana galgá dahkat? Mii dat lei, maid dat galgá deaddit? Ii nie. Ii, mun geahčastit. Ja. Gos dat lea ge beana? Ii leat Hunter meidda, lea whistle, ii leat dat ge. Gos dat lea? Ii leat, gos dat lea ge beana? Open inventory. Command wheel, just B. Nu lea ge. Dál. Dál vaikko. Gos dat álgá mu niesti? Ale boađe ge muhret. Sáhkeraid. Gal. Bidjat váldit hávlára, ale burra. Duos dat, stuorra ealli. De mii mannat dáppe. Mus lea dakkár, jep, ceggen dohko. Dál mun áiggun, in leat nu buorre čohkket dies. Mun dieđán dáppe leat ge eallit maid sáhttá čohkket, vuordde gos dat leat. Dál. Dás manan, mun sáhtán dás vuojehit diehko nuorttas. Mun jáhkán, mun geahčastan leat go dáppe. Mii dál diibmu? Gos, die lea. Juo, nie mun dagan. Dál lei juo gáttii dás vuojehit dohko. Juo, 11 áiggi leat dieppe bisonat. Maid dál nu, dál leat dat stuorra eallit. Sarvvat ja bohccot ja biertnat dál nu, sáhkeraid juo ránat. Ruhtii dego jovssuid. Na mun allaskuvllas jerren lea go mus lohpi čohkket vaikko makkár ealli. Lohká: Juo, logai rektor. Bures dat manná, nu guhká go lea ealli. Nuorat ohppet čohkket. Beare gaskabeaivvi áiggi bohtet dohko. Nie. Lea go mus olu ruhta, nie, 2000. Beare gaskabeaivvi ihtet dohko. Dál lea gieddi, rabas gieddi. Sáhttá dás vuojehit dohko. Mii giikkardallat, mun oaidnán, láve boazosápmelaččat giikkardallat ovdal go vulget čohkket. Ja ii leat, ii leat mus leat ge čora. Ja ná galgá giikkardallat. Geahččat ná, láve ná miehtá geahččat, ná guovlat, ná miehtá, oidnojit go eallit ja sáhttá go niestebohcco váldit ja nu ain. Nu lávejit dat sápmelaččat, oaidnán. Ná doaibmá ge sápmelaččat filbmenkámerain. Lávejit guhká giikkardallat. Ja. De mii dal vuodjelit dohko, mii dal geahččat, mii dáiga lea buorre. Dáiga, mis mun vuodjelan dáiga, man dá lea, dá jeakki mielde dohko nuorttas. Ja mii sáhttit njuovvat, golle veahá dohko, veahá nuortalis, lea buorre njuovvat ja mearkut. Mearkut ja váldit vel niestti. Ja. Juo. Dat lávejit dat boazosápmelaččat, mun dieđán, čohkkenreaissus, dat lávejit juhkat vuollaga. Muhto mis lea oahppobeaivi, ain allaskuvla máksá munnje dan hommá. Muhto gal lea dakkár. Dál lea ain beare váldit alkoholfri. Na mun in oaččo go lea oahppobeaivi, in oaččo juhkat. Dás gal vuola máhku. Geahččat lea go dat čora ain dáppe. Duol dal manná dohko. Gosa dat manná čora? Oidno go? Ii de, oaidnibehtet, nuorat, go vuola galgá juhkat, láve mannat hejot. Sillä, ale sakka juga. Dákkár mu sakka bealli, ahte šlivgu oaivvi, šlivgu go helikopter mii boahtá. Dás šlivgu dievá nalde. Dat mu eallu easka lei. Gos dal lea? Go ii dihtto. Hä? Die lea, lea ge ge? Olgeriimet jorgalit dieppe. Bidjá veŋkka, veŋkka davás. Duol nuorttas dat mii galgat. Go eahpalii, die lea. Ilce mii gal min dego beassat rastá. Rastá go mii geahččalit? Manai dat eallu. Na go nada, go nies geahččalii mannat. Beasan go mun vácci rastá? Dálve gal váldohuvvo, gal mun go sáhtán addalit muŋkkiin rastá. Čai vaikko, čai, gos dat lea mu beana? Die lea. Nie gal lea, sáhttá muhtumin geavvat go vuodjá johkii. Dál dat vuoinnát leat ge dál, gos dat lea mu eallu? Dulnai jo. Dál lea geahpa luohkán leahkit. Maid mun soidnen dan luohkán. Vuodjá diekkár badjelimin vuoinnát. Gos lea ruovgalan? Leaga dál ala junijan nuppe álddii. Vervalin beastohkolo. Hä? Na dai diehká guljeman. Vervalin beastohkolo vuovdái. Dál leat mannan dál. Dulnai. Gos dat leat? Oidnojit go dat gitta, dá orun báhán gitta. Dáppe, dul mun beastán vuovdái. Juo. Okei. Álgá dáppe leat ealli guhte. Ja bohccot nai dáppe. Dulnai, ahte albma Boazosámi Simulator dal šaddá. Vuoinnát dal, na go in go nuppi rođon oaččo hirt. Oidno go, oidno go mu čora gostege? Dulnai jo. Ja oidno, dulnai, gosa lea šaddan mu čora? Dás dan dat lea easka láhkai. Mun šadden dan vuollaga juhkat. Manai dat, na mu eallu. Ii gánnát, vaikko ieža lávejit vuollaga juhkat, ii gánnát juhkat vuollaga. Vaikko ieža dan dahket. Go dal dat manai ja mu. Sillä gánnáha leahkit dat e-biella. Mii lei su áinna. Buorit. Go dal manai. Ii go oidno nubbi go njekken, hä? Dulnai jo. Dulnai jo, dat lei gal suddu. Šat go dieid maidege. Dál ge! Dál leat ge, dulnai jo. Dat lea okta. Die dat gal min, mun gal válddán niestin. Ahte ii go, ii go jáme ge, hä? Dulnai. De. Aktenas, dan mii váldit niestin, dan mii eat dárbbaš. Gos dat muŋki lea, duol lea go min muŋki? Dáidá vel duosa nai hávlaluođaid. Stuora hávláriin, na, bisoniid headdalit. Nie. De ba maddi. Ai, dat lei fasttes bissu, na, riddo jápmán. Šaddá veahá oažžut. Vuordde, lei veahá dábbelis vuoinnát. Na, čai vaikko, čai! Gos dat lei? Ledje dan jeakkis dat bisonat. Diet gal, diet čora manai johkavuovdái. Guossavuovdái, ma gii lohkat vuolgit. Muittán nu vazzáža. Vámus vuoinnát veahá, eai muitte báhcán vazzáža ráin. Ii leat dohko vazzážiiguin vuolgit. Oi, nie guođa bealli ruohttame. Dulnai jo, mu mearka ahte lea mannan dat mu čora ge. Dat gal mannan dohko vuovdái, ii ge jorgal dábbelii. Dat gal lei sáppa oppalggus dan vuovddi. Man guhkás mun dal ollen? Mun lean guhkás ollen. Geahččat mii dál. Dieppe leat sarvvat. Ja vuoinnát dal nu, nuorat, jus manná hui hejot, jus lea vuolgán čohkket, de deaddit control edge. Control Z láve lohkat dáččat. Ja álgit ođđasit. Ovtta vuoinnán dies. Vai dies, oi, dieppe leat. Dat leat veahá diebbelis. Jaha, mun sáhtán dáppe birra vuojehit duohko vulos go juste vuol. Nu mun dagan dal. Juo. 3 dat bohtet dohko, mii diibmu lea? Go makkár de, mii leat, maid galgá deaddit go. Nie. 3, ja. Mii dat eallit duoppe leat? Dieppe nai leat bisonat, muhto doppe lea ges nu vuovdi. Mun sáhtán dahkat nuoraid, jus hejot manná čohkket, go manná höttai veahá vuoiŋŋastit. Na dás mu muŋki lea gal, gos dii mat diŋgostis muŋki. Deaddilit Control Z ja mannat höttai veahá vuoiŋŋastit. Gal de fas ilgu joatkit. Dat ođđa beaivi fas čuvgii, ja mii galgat fas veahá giikkardallat. Dán njárggan dat láve bisonat leahkit. Doppe luohkán. Na sullii 200 mehteris dat ballájit, go vuodjá mašiinnain. Ja sat leat vuoma eskul gal, bálgá mii de gulot, go mannet ge vuovdái. Ja sullii 200 mehteris dat gullet du go boađát muŋkkiin. Na mun jurddašin dan ná. Ai, son manan dáigo ge. Vai dagan mohki dáigo birra dáppe ná. Ja vuojehan dáppil ná, vuojehan duohko dan guvlui. De go mannet dal jeaggái, vai dal lea álkit vuoinnát. Dego suddan juo muohta, dulnai. Ahte duosa bidjat duokkár waypointa. Vuoihan dáppe birra. Gal veahá stuorra mohkki. Juhke, dat veahá, go sáhttá máhtán go juhkat ja vuodjit maid. Buorre, juo, buorre, dohko manná. Veahá gal dat gusa veahá muin dal veahá njulget. Ja dat dii dakkár mihkke. Dáppe gal nissii álá, dáppe leat dušše návddit. Ii gal nu váttis, mun nagadan geahččat návddit, nie. Čohkket, muhto dii gal lihkus dubban, álo nu ruhttet. Na suohtas dál. Dál áiggun, mun sáhtán dál njuolga dohko vulos. Mun doppe gal son muhtin bison go gal čoahkkanit. Dáiguin juo. Álbmot njulget, na, njuolga duohko ja hupkon vel. Na beatnaga vel. Á vákce! Gos dat lea? Ja mu horti. Hei. Duo, ja die lea leaigga. Mii dákko kámera, oi, veahá geahččat birra. Ja min huhkui dáikko. Na guoddalii dál. Duo lea njárga. Gets! Dulnna juo! Dai, mii dal lea bidjat dohko nuorttas, na. Ii dat leat dakkár ealli mii manná čohkket. Na! Ja dat lea oainnát nu, jus dat lea dakkár ealli mii ii mana čohkket, dat oažžu báhčit. Nie. Ja manná dohko mu hyttá guvlui, jahá, na mun gal čuovun. Ja gal dies buorre niesti jus dat soaitá jápmit. Issa mun bijan dat mu, nie. Bijan guorrat vara. Gosa manná, allá manná, jahká guvlui, jahá. Ja allá manná. De mun gal bijan dás fas dohko nuorttas dál. Die lea mu niesti. Vuorre láhtti málestit maŋŋel. Ovdal verddiid. Verddiid ja de sin rivgu olbmái, de duldat, manan dohko bajás vuovdái. Doppe juo dál leat mannan dál. Dulnna juo. Dát gártá goddit, hirbmat vigget fázzázii. Fázzázii dat orru viggame. Dat mii gal fertet goddit hirbmat. Nie. Ja mun vuolggán. Ii mu beatnaga guorrat duo. Ja buorre nuorra ja oahppan dal. Ii dat fázzázii vigget, dat galgá goddit. Fázzázii vuovdit fal vigget. Guorrat ii leat go báhčit hirbmat, dego nie dakkár mihkke. Diekko mus okta bison jápmán. Dat fal ii eatto čoggas, he? Joo. Na mii diehtit dan. Bison ii mana čohkket. Buorre lea oainnát, juohke beaivvi oahppá juoga. Ai, mun rievtti mielde gal dihten ahte bisona ii mana čohkket. Mun gillen goit muitalit, ovdal gii álgit muitalit ahte bisona ii mana čohkket. Duo lea ge ja mun bijan, de mun beatnaga guorrat, mun dien das maid beanačivgga. Joga varadan dál duo lea. Ja mun gal dihten, mun gal álggán muitalit. Ja mun gal álggán muitalit ahte bisona ii mana čohkket, muhto nu su ovdamearkka mun manan dás čohkkemat. Vai nie besset ahte makkár dat duohtavuohta lea. Betsela mun gáddán ahte báhtar. Saitá seunniid. Mannan lean han dáppe geahččamin go han bisona ja báhčen vel máŋga bisona. Dulnna, gusat. Gos dat ruhttet bisonat? Dál dáppe dat bohtet ge. Gal bean jápmá bisonat. Dál lea mannan dáikko, he? Joo. Ai, dáppe gal ii vuhtto, ii luodda ge, he? Ii. Jávkan, ii luottat. Maid logut? Beallju, maid logut? He? Sii, ai, dáppe lea váralaš ge. Njávkkadit, láve báhcá sápmelaččat njávkkadit beatnaga, mun ferten Beallju veahá njávkkadit. Ja. Beallju riehpu veahá dikšut. Vuoi, eai dien dobbelis. Die ledje gal diet dat gottit, maid mun, ii, muhto dat bisonat maid mun gergen dápmat. Doppe lea veahá dobbelis dat bisonat maid mun dápman, oainnát. Oainnát, na go mun gal bidjen dohko nuorttas. Ai, duoikko manne rastá, duoikko. Joo, duoikko manne rastá easka. Na vuhtto go, ja, ii vuhtto, ii luodda ge. Ii luottalágan ge. Uhkui veahá. Á vákce! Sa mane mu horti. Duo lea ge. Dál vuhtii bisonat. Na gal, de mun gal bijan dohko nuorttas. Nuorttas haga. Ja, dál leat mannan, joo, okei, mannan diehko nuorttas, dál vuhtii mannan. Ja. Na gal. Dá fie báhkken dohko. Vuoi, nu go duoppe bisonat. Ja. Diehko báhkke, diehko vadjáža vuovdái. De manai diehko vigget. Dát gal birra, na dál. Ii sarvvat, dál mannan dohko oarjjás. Oarjjás haga viggan sarvvat, he? Joo. Eai lean sarvvat. Ii ge bisonat. Dál lea sarvva. Dovddan gacca. Gal mun lean maid ovtta sarvva guorran mu eallimis. Dál lea bisona luodda ge. Ja. Die lea mannan. Ja mii gal sáhttit geahččat dál vuovddi čađa vuodjit. Vai nie gal dás lohká jeaggái gal mohkkasit. Ja ge eambbo, vel ge sarvva. Diet lea sarvva. Diet lea sarvva. Gosa dat bisonat manne? Diet lea sarvva. Ahte dat bisonat mannan dohko jeaggái. Mun soaittán dahkan. Njulgen dál ain. Juo, dál leat dat bisonat. Dál leat mannan, álo min guorra, dál leat mannan dohko. Ain davás. Dien jorggui dás nuorttas. Dá go álo vigget dás dien nuorttas haga. Joo. Ain ahte min joksat dáppe. Vázzet dáppe vazádit hirdit. Vazádit suhkes vuvddiin vázze hirdit, bisonat. De gal vel. Dáppe vázze dii hirdit. Ja hámii dál dáppe, vuon dáppe. Ar muhtin láddán lea, mun baldán, diet lea goainna ledje. Ohko son dohko oarjjás. Ugga. Sis muhtin láddijat boahtán ovdal just. Dál ge! Gal mun lohken, eat min jovssahii. Dulnna. Dá mii bidjat duokko gárdái álo. Ain nuorttas geahčai dá bidjá lit duokko. Go mus lei gárdi doppe davvenii. Gos dat dál nuorat. Okei, de manne viegget nuorttas, de gal. Ai. Dál lea gárbillas čohkken. Dás 30 allaskuvlačuoggá. Dál leat manname ge nuorttas dál. Ale ge, de ge gávpeolmmái ja bures dieme. Olgel soru, olgel. Ai, čiela dan, gos dat lea dáppe horti, gos dat horti ilma, diet lea. Dat horti, oi, mii dieme riehpu. Máhttá bahán ciellat ge. Gal gos cihkui hoguid. Dulnna ja. Na, mun lean dál johtimin ealuin, manname nuorttas. Gal bidjat gárdái ja njuovahit ja, njuovahit ja gávpeolbmái vuordáhit. Veahá bensiinna oastit. Gal lea, gos dat leat. Njeallje, viđát vel, galggašii leahkit. Gos dat viđát ahte. Lávejit dološ sámit lohkat, dat luondu nai váldá veahá bálkká. Ja. Dulbmet min rohkká. Vel go hilbeslágan, de go leago doppe maŋŋil stáhkit. Go dat luondu nai váldá mávssu. Ai, dat dološ sámit lohket. Dat vel lei fierran vulos dáikko, sorbma. Ja mus lei vihtta heakka. Muhto ii leat galgat nu garrasit vuodjit. Dat gusto dan maŋŋel veahá váibadahtii, dat nu garrasit vuodjit. Gal giđđa bohtet. Dat lea bienga dál vákki duohko. Ja nuorttas. Goit mun nuorttas manan. Durvestit beatnagiin bohte, vázze, vai beana oaidná bohccuid. Máhttá vuojehit. Vai beana vuojehit. Ja sáhttá vuojehit nu garra, go ain veadjá, dál veadjá jorggihit. Ilá garrasit vuojeha. Goit. Huh, goit veahá. Vákci! Gos dat die leat? Mis beare vel in mannan cizážiid hoggui. Mis dat lea diet beana Dilku. Orun muitimin, dat lei aktiivalágan. Dan ii sarvvabivdui mielde. Ai, ii sarvva, ruohttá sarvva čagga, muhto ges bođii cizážiid griddi mielde. Nu go eal dat sarvvabivddus dasa. Juo, muhto gal das beana šaddá. Vai nie dál? Báhcen go maid gárdái. Hei. Na, mun vákki vuoján duohko bajás. Ja gullo go čiellá, duolle juo. Dál lea maŋuš dál, duolle manná, obeašta čađa manai maŋuš. Njunnoša mun in dieđe, gal dat njunuš dat gal loahpas. Veahá badjelis. Dat gal manná eanet njunuš. Dál lea maŋuš dál. Ii leat njunuš, dál mun joksen njunnoša. Ii gal šat nu garrasit vuoje dás. Ja čiela dál don, na. Čiela dál, na. Čiela. Na. Dál lea vuordime go viežžá, dat go njuovvat. Há? Vertego mun njuovvat ja vuordit go? Mun vel árven verten, há? Ja, in mun dárbbaš vel njuovvat. Garva liesin gopmán. Na ii gal. Na gal joksat dál dan maŋŋoša joksat. Njunuš dat gal manná dohko. Dál lea maŋuš dál. Ja mun gal joksen dan maŋŋoša. Maid dat jokse go min maŋŋoša dan njunnoša. Há? Dat lea sorjamus eará mas. Ai, dat guhká go mii nagodat ná bargat. Guhká go birget. Dat mii gal fas dás. Duo oidno njunuš manná, duolle. Gal maid jokse. Mis go sogo áhppu. Ai, gal vulggiimet luksa. Luksa mii dál johtit. Šaddá go min njuovvat duo. Ii mus leat bissoluođat. Gosa manai? Duolle beana maid vuoi alla. Gula dalle. Dál lea gal maŋuš dál. Eat mii šatta njuovvat. Go mii doidit, mii gal joksat. In vel váldán dáskii bissoluođaid. Ja, na mii fas joatkit. Go mii dál njuovvat dás golvva. Olles gal buorre jälki. Ahte njuovvat. Dál lea, lea gosa duohko. Dál. Oidno go njunuš doppe? Dás gal duo oidno dat njunuš, há? Nie, gal dat dál dohko. Sáhttá njuovvat maŋŋá. Gosa dat manná dat mu eallu? Dál, dál leat. Dál vuhtto mannan. Dál jokse. Oidno go njunuš doppe? Juo, gal vel oidno. Duolle mii jápmit go lea, go sin guvlui. Mun gurren, ale jámege juo. Beassá ja vastán, njunnoša manná vuolgit. Ja lea gávpalmái ja attii, buorre attii. Ja mun áhtamin njunnoša joksat. Nie guoddalihus. Mat dat lea dat biisona, há? Ahte galgá sihkan sarvvaiguin dál dat luodda. Dál leat duo, ii leat leigga mu njunuš. Dál mii gal sáhttit njuovvat. Dál lea gávpalmái vuordime. Ja, mun dál álggán. Nie. Dá de bidjá, duolle manná njunuš, duolle manná dál njunuš ja Batsel. Mii gal dál joksat. Sáhttit. Die lea gávpalmái, nie. Eai min joatkke dan njunnoša. Juo, joksat dan njunnoša, dál lea manná. Ovtta ealli, ovtta bohcco mun gal lean jo massán. Dál lea sakta, akta ealli dál. Ole gergo sihkan ahte luodda. Gosa dál manná? Duolle jo. Ai, in esto bohccon gal lea bami, ahte árven bargu, dihte mo go ii ládje diinaruvvuid. Há? Duolle mannan dál, go lea njárgga guvlui. Go mu ruoiŋŋat dás birget? Ii leat manná. Diet gal lávii biisona viggá. Na, buorre gal johtin, dološ johtingeainnu, dohko sin luntui ahte mannat. Na, oidno go, há? Dá gal bohccot leat. Sarvát. Dál leat sarvát. Ja dii gánná sarváid. Dat eai, dat mun gal munnje jovssan. Kolstrøm mielde várpuri, ja mun jáddán, mun jovssan sarváid. Ohcat fas dál jeakki fas. Jeakkis doppe lulábealde láve nai. Go oblu buorre guohtun. Go láve nai. Ja nugo ii árvvi ruonda galge, gal sohkkárat láve juo vuollaga juhku. Mii geahččat dál dáppe. Mannat geahččat eambbo dál. Dál, mun gullen juo biisona manná, dohko lea mannan nuorttas. Dál mii váccašit dál dáppe. Váccašit dál, na. Gosa manai mu horti, ja die leage. Máhttá go juoba veahá čiellat? Máhttá go čiellat dat horti? Visot dieđát. Go maid ipmirdahttá dat bohcco meahcis. Sáhttit gal ipmirdit. Ja daga meahcis, gal das beana šaddá. Dat ollu šaddá gullan rádios. Muitalii ahte ii dat daga meahcis gos dan vielpá váldá, gal das beana gal šaddá. Borrasat Mihkkal. Ealli. Mikkel P. A. Sara, ahte nu dajai. Huh, go veahá gal dat ruohtti. Ákkár gal dat duostan gullat, boahtá gal dál áddján. Njeallje vuolgit. Áigu vuolgit ahte min sin doalvut gávpalbmá lusa. Gullon ságat, min eai ellin. Ja gal dat Elle, gal dat sin eai máhte gulahallat. Ja lea dál boahtá. Ja árven imaš dál dat biisona, imaš jus dat sin iskkebávččat olmmái, mii nu vuodjá, heaŋgá ovddas nu. Heaŋgá stivrran ahte go mii gárrenoaivvis. Ja dat imaš, vuola gal lea vissa juhkan. Mun dat leat easka nuorra ja oahppan vuola gal juhkat go vuolgá čohkket. Oidno go dat? Ja mu bohccot dáppe gostege. Eai oidno vel. Dá dat leat bohccot. No go juo máhtte hoigat bidjan gávpalbmá lusa. Ahte go válborre fidne, fidne rehkega, ii rehkega, mun bálká munnje šaddet dal ahte Ville Eliasson. Oi, duolle na juo. Ii gal dárbbaš orra munnje. Ai, ii suova, mun riekta vain. Duolle suovai. Ahte gal orra munnje viežžat. Kolstrømii riŋget. Gal dat sii kopteriin buktet geas dál. Dál vuhtto juoga. Niska makkár haksii dat baikka, mii leat baikkaid, nie. Gosa. Ja leat bohccot, leat. Geahččat gosa dat manná boazu. Duohko manná duolle. Nuorttas haga. Min dat gal vuoi dal vissa gárdái. Gávpalmái vuordá. Dál leat mannan. Dál. No suovasta mu mašiidna. Álo leage mu čora mannan, vel gal dat mu heargi. Heargi bistán, muhtin láttán lea, ma son sovddidan leŋgga ja nu dat manai. Gagai muhtin gáđašbahta láttán. Álmannák. Luksa. Hä, jo, ii nuorttas, dat sin mannet. Gullan dáppe lea buorre guohtun. Nuortan. Lea go hirbmat ealu, dat lehket nuortan. Uf. Oi, biddjá dáppe suovva, geahččat. Min ovddan dat suovva. Dát leat bohccot. Dát gal rieban. Stá. Nie. Áhkku mönki veahá billuvai. Gulli virje. Virje áiggis gillá dat mönki. Mun in juovssa min dáid. Leago Ii biellu oaidná go sáhttá mannat. Ii leat olmmoš, ii leat fárus go vuodjá mönkiin. Jos dat diesa biellu mönkki báldii, mun govven dutnje, mii son sáhttit dahkat fitnohkii. Na, ale duššiid ruohta. Nie, de. Muhto ođđa mönkki viežžalit. Nie. Gos dat gullo jeallái? Dehe viežžat veahá bissoluođaid. Mii mus die. Máhttá mus leat, mun jáhkán mus leat soft pointtat lehket, hä? Joo. Váste dakkár. Ja vel stuorra hávlára váste veahá bissoluođaid. Duot ii leat, dát leat sluggerat. Mus gal lehket stuorra hávlár. Beassá naddalit, hávláriin naddalit. No, go lea hávlára nadda buorre máhku, ahte dá birge hávlára naddalit. Ja mun veahá ajihin dieđusge. Muittán nuoris veahá, ja manná go deaddit Control Z ja ahte ođđasit álgit. De mun dá fas duostan kiikardit das dál. Mun gal lean heakka min sáhttit, ii leansmánni, muhto gemánni doalvut. Gal mii dieđus vuodjit dohko guvlui. Dat bohtet. Diekko mun beasan rastá, billuvá mönki. Geahččat dál go. Gos dal mannan, diekko, dál mun hakselit baikka. Mun in jáhke gal baika lea. Na, leaska ládje luhtten diet. Diet ealli. Geahččat gos dat mannan, leago mannan rastá. Ii leat gal. Ja ii leat jávkat vuodjit. Oi, nugo ealli lihkama. Makkár juolgga dákko rastá dál? Dál mun beasan dákko rastá, go lea gála. Dološ gála. Ahte láhttá dolin sámit rastá joga. Na mun uhkui gal das dal. Árven bohtet. Dál vuhttojit. Geahččat gos dat leat mannan. Duol leat mannan dohko. Hakselit baikka. Varas baika gal lea. Dát sáhttá leat dat mu váile. Hä? Dál lea mannan dál. Dá juo nie bajás. Dál jorggihan diehko guvlui. Joo. Dál mannan. Hä? Ja. Gal lea vázzán vuovdái, vas bahki. Muhto dat vázzit vigget. Dál lea rissu ruossat juo ruohttá dál. Dat heagga. Ja mun dál juovssan go mus ođđa mönki vel. Ges leat hen bisan lei. Dál mun galggan juoksat, go Strømme buktán ođđa mönkki munnje. Dát lea árvvi, na dii leat vuhtton juoga. Dál lea mu váile, dál lea, go mun dál juovssan, mii sáhttit, ii leansmánni, muhto gemánni. Geigesta veahá biergu. Geahččat leat dá gal. Joo. Bisánit veahá hakselit baikka, joo. Njálgga hádja. Dát lea gal mu, dál lea gal dat mu eallu, gal dat mu baikka dat dovddan. Duol lea dáppe guhton. Ná, blekk bohtet. Ii, sarvát. Áhta seahkan ges dat luotta. Dá mii dat dás veahá dutkat. Na veahá dáppe gos lea. Duol beana ges ovdii viggá. Dál lea dat mu bisan, he? Eanen go bahán diehko. Dál dát mu bisan. Eanen go bahán dahkkii. Na gos dat lea mu bisan? Dál dál. Dál. Dát lea mu bisan. Na dál mannan duohko. Dál lea dá baikán, dá njuolga dál duohko. Vázzán dákko rastá diehko. Dá gal, duolge. Dál lea mannan dat mu bisan. Dat mu bisan gal dovddan. Dál lea mannan diehko. Duol lea gal mu váile, dál lea. Mun easka gávdnen. Bisánit fas hakselit. Ja. Mun iežan bisana hája dovddan. Gos lea lehket dál. Dál joksot dás. Diehtit, dál árven dibmirdin dál, dál lea. Dat mii su gemánni dál dat. Várra dál helgara beana, ovdii manná. Duol lea jo. Ovdii ges viggá, muhto mii lea beananai, mönkki vuollái ges viggá álo. Amma dát lea seammá bisan. Mannan diehko, hä? Mii dat fas dása bisánit veahá baikka, fas veahá havssastit. Ja. Muhto lei árvvu mas leago mannan duohko, vai leago dákko lea mii álvut. Ii dieđe gal. Diehko lea mannan. Dál lea. Dál lea sa mannan diehko. Dál bures diehko lea mu gárdi ja diehtit. Diehko son galgá mannat, leago dáhte. Ja. Dákko ahte ihte dál dat. Dat mu heagga dáppe. Gos dat manai? Ala, dál mun lean láhppán dan luotta. He? Ala, diehko lea, bidjan diehko guvlui. Ala, ma dát lea, he? Geahččal man gáppe gal stuorra baikkat. Diet gal rieban. Mii, dál lea sarvva. Dál sarvva gáhkirat. Ale jorggihan duohko mu bisan, ahte limas mun gávnnan. Dál leage mannan. Limas mun gávnnan, jorggihan duohko, duol na jo. Hakselit veahá. Ja. Ja, hakselit vel duonne. Gos dat lei? Dál. Ja, dál lea mannan dohko davás. Ja, oarjjás dál. Duol. Duol na jo, geardde okta dal ovtta váile. Hä? Ma dii láddalan dákko vulos, hä? Duol. Na, mii dál dahkan dat mu bisan dáppe. Mattan dál. Avákke, ulkala dáppe dust. Álge dáppe lea návdi vel. Ollu na jo. Ii dat limas dat mu čora nu go jávká. Álge návdi vel, mii dat leat reainnidimen dáppe mu elliid. Álge ráhkadit. Ala, mii dat bidjat duohko guvlui. Avakce, gos dat mu beana lea? Ahte ovtta niestebohcco váldit dál. Nie. Gos dat lea Junes? Gosa dat Junes manai? Hä? Oi, nugo Junes dáppe. Gos dat Junes dál lea? Nie. Ale mana, Junes. Bidjat duosa bisluri ovdal go joatkit. Sáhttá njuovahit. Ollen. Nie. Ale mana dáppe. Gosa manat, nuorttas dan dihtet leat? Ii. In mun dat geargan dáinna bargguin, garra bargat dál gal. Lei mas dat juhkat vuollagiid, dat sohkkarat. Gos dat dál lea? Guokte heakka vel. Vel go jáhkán ge mánná go duhttivas. Orru dál fertii dat návdevalvi, doalvu mu čorraga. Oi, nu dat hirbmat reainnit. Návdevalvvit. Gos dat lea? Ale báhke. Ale, maŋit dakkár leat čuggas. Olgor. Junes, mii gal gávdnat. Gosa dat Junes manai? Gal dat vuolelis. Á, de jorggihii bajás, jahá. Dan mun sáhtán vel ja mu reaŋggain guorrat. Na go dat vuosttaš, na dat nubbi. Die lea árvan dan mannat. Go bijan reaŋgga guorrat. Mun dál lean dáppe just. Gosa dat vel manai? Manai gal dál vulos. Vai bajás. Ja, lea manai. Na de! De mun na geargan? Duolle na juo. Gos dat lea? Dá lea ge. Čuoččo dál dás, mun govven dudno. Govven din. Dakkár fiinna govva, beassá sáddet Kolstrømii. Nuorat, die lea odne allaskuvla. Ai, allaskuvlaoahppu. 30 čuoggá. 30 čuoggá. Ealu čohkket. Ja galgá čohkket ealu ja vuovdit. Dinet veahá ruđaid, nu sáhttá vuollagiid oastit. Man birra maid muitui. Jos galgá bohccuid čohkket, de gal ferte oastit vuollaga, mas veahá alkohola, nu ja bádit juhkat, dat lei mo juhkat. No mun lean goit oahppan. Mun lean dat ollu sámi lohkan. No niin. Mun vulgen bealjun dohko gámpii, hyttái vas čohkkestit. Na leat jáddit, dat mu dihtoris bohtet ollu hommát dás ovdii. Jáddit de hirdit. Ja. Oh, bivas dat vel časkii. Galle logi heakka mun vuvden ge mánnán. Dáinna ge veahá jáffuid ja sohkkara soaitá vázat. Moadde kilo sálttiin. Ai, de mu lávii sáru ruohta, mo galgá váldán lossa gálvvu. De mun válddán de. Gullit návddiid holvo, mii lea dáppe árvan reainni, mu bohccuid. No min dál dátsat. Ja mun galggan nu speallat. Ja dás de ferten, dás in dieđe gosa dás galgá mannat. Duohko mun ferten mannat? Diele. Dieđe čihkat. Ja. Muhto didse diehtá mo galggan speallat iežá homma. Ja gal bijai rødt spill. Ii. Nie. Nie. Ai. Ferten dáppe geahččalit jienaid. Halló. Halló. Joo, doaibmá. Mun lean čohkkát duohko. No niin. Leago dat beare, leago dat oaidnibehtet. Vel go lean speallan Tarkova guhkes áigái. Hei. Gosa dat in čugge? No niin, vai de dat bohte olbmot. Oidnen Gáijo go liabri čohkkámin Discordas. Vai dat mun jearan Gáijos go álgá Tarkovastallat. In mun dieđe gal juoga. Billistin gal mu stream. Nie. Nie. Halló? Halló? Maid dal barggu eami. Go ii gullo. Gullo, dat son veahá gullo. Dat lea árvan namma mii buhtisáimma olgun. Maid dat bargá? Gullo veahá. Halló? Ja, ja. Muhto de gullá gal mu, in mun gula su. Ja gullo go vuoigŋá, maid dat bargá. De maid dahká Gáijet, bojá. Dovlen ain. Ja, geahččat dál. Ja, mun manan geahččat, maid ruossalat bukte. Leago dat Gáijet doppe? Halló? Maid barggat, Gáijet? Vai maid dahká Gáijet doppe? Ii gulloge. De gullo veahá. Mii dat nu olu gullo. Go mus lea kanála, mas mun gillen doppe čohkkát. No, de. Nie. Mun lean veahá, mus heaitá beroštumi speallat. Muhto dá, muhto dá manná ii leat jo, mii makkár goddit. Shturmana goddit vel lea sullii 12 geardde. De ádjána nu guhká. Dat hui somá vel das lassin. Shturmana go lean goddán 12 geardde, mun sáhtán oastit bissu mainna báhčá stuorra luođaid. Makkár jietna mus lea dás? Ja dat lea bures. Kyllä se on hyvä. Mii sáhttit vissa maŋŋel mannat geahčastit gávdnat go mii dieid noiddiid. Mealgat mun lean ohcan dieid noiddiid, inge leat velge gávdnan. Inge leat velge gávdnan dieid noiddiid. Ja de mii váinit. Dat lea vuollegaš bitrate dohko Twitchii. Iigo galggat vallá lehpet. Na, gos mun lean? De gal mun vuolgit buori báikái dakkár. Mana dal dohko njuolga dohko. Dás váinna dehálaš de, go galggan Shturmana maŋis viehkalit, dehálaš. Dehálaš, dehálaš geargat dohko ovddemus. Iežát eai geargga ovdal. Dulmii dahje. Su garvvassii duo mu streamen homma. Ii de. De vas ran. Geargat ovddemus. Doppe bohtet olbmot. Vas dávas vassalat. Mun berus. Halló? Halló. Gii leat? Berre. Ja. Ilges, dál Ilges Shturman dáppe. Duollenai. Ii. Gal dáppe sáhttá leahkit. Ну где ты, где ты, а, сука? Nie. Máilmmi leat olgon berisat. Dat eai áhčči nu guhká. Joo. Mun Shturman ozan, ii mii. Ii lean dáppe dán geardde. Aga mii vuolgit vuovdái vas vai? Joo, vuot. Ja, bane tulkes. Mun guhká leat speallan Tarkov dál. Dá jura easka álgit. Gearggan diŋggaid mu čohkkemin. Mun gearggan logi hiekka mu. Ortap lolmus. Go lea beassagaid? Lea go mu ies. Oaidnii ies. Gaskka, muhtin beassagii. Dás veahá vuordit. Vuordit dassá go oaččun dan vuoiŋŋa gávas ruoktot. Ilda Shturman dál doppe. Leat go lobbyn čohkkáme, Beris? Juo. Geahča gal diimmu. Leago ahte náide, náide bivdin áigi? Ja mun geahčan. Ii, dat lea gávcci. Eahkes, ja gávcci, ii lean sár eahkes, ja. Na, mun gearggan veahá Shturman nugo, dassá go dat lea náide bivdin áigi. Juo. Dan duin oastin, ii, itsá dal leat lásit. Diehtá gal fubis maid dat ahte maid dat lea gáijot bargat. Vai nuppi sohka čiljeornii oppa gullo, muhto veahá maid hima jiena gullet. Makkár olbmuin dovjega doppe? De mis lea, ja, mun muittán dan, ma korundan dan záhpes. Aha, ja. Záhpes suotti. Nie, mun sáhtán ges dievvat dan mu hommát. Ja, dat vástá. Makkár luođaid don geavtát Mosinii, SNB vai? Ja, ja, dieđán okta. Okei. Ja, dat válas, ja nu gal bargat. Gullen veahá jiena, mun dieđe maid dat gal doppe. Gehččen dan ja sárvon, mii galggai vástán. Manná go LPS GZH? Juo, juo. Dat lea buoret, dat lea veahá buoret. Juo. Na, manan dál dohko vuordit, gal dat bohtet. Gávcci irsárrat. Unnán olbmot leat. Mun vahku speallan. Juohke geardde go manan doppe, veahkkan manan olbmot. Hirbmat somá lea, ma sáhtán suhttat. Muhto váinna gal olbmot. Lobbyn gal vel unnán olbmot vuordimin. Ahte bohtet ilbme, ihttin veahá eanet. Ja. Dás lea ahte boahtá wipe mánu geažis dahje, goas de vel, muhto vahku geažis. Ja mun oidnen justa nai. Vel gos mun oidnen. Tarkov TV dat dal dovissa, hä? Joo. Aha. Oi, ja bit slikkin ale, aga leat garra bajás. Mun álggán oastit, mun bidjen die. Joo, ii dáppe galgga ballat. No justa nu, go galgá speallat Tarkov, ii galgga ballat massit diŋggaid. Vuosttaš go, dalle álggus go mun álgen, muittán, mun ballen hirbmat massit diŋggaid. Mun sesten de buriid diŋggaid ja de bođii wipe ja nu ahte manne duššái. Joo. Sesten, mus ledje buriid diŋggaid. Mun jáhkán, mun sesten lognariikká buriid M4-bissuid ja hui olu sujiid ja. Mun in duostan daid goassege geavtit. Mun olu ruhta dušše dál. Veaháš, mii 10 miljovnna. Jaa. Ja mun lean geahččalan fubis, mun lean geahččalan PUBG:n loktit dan mu level. Hihtásit dat gal manná. Ja nie gal diinen level čuoggáid. Dat gal vástá dakkár XP boostit. Dieđát ahte. No, muhto go beassá endgame, de diine eanemus XP. Ja mun vel máŋgii beassan. Bessen dan nuppádin. Ja sii lea hui duhtte, mus lei 14 gal. 14 kills, muhto, ja bessen dan nuppádin de. Ja dat eai lean ges bottat, eai lean bottat ollu, dat dábálaš olbmot. 14 kills. Vel unnán bottat, mas spellet PUBG normal. Dat leat vel unnán bottat doppe. Server. Leago somá speallat PUBG? Na, gal dat lea, dat lea vel somá. Mun ovdal, dat lean ovdal speallan. Ovdal go bottat bohte, dalle mun lávejin speallat. Ja muittán, mun geahččalin maŋŋá go bohte bottat, dat ii lean somá. Muhto orru vel ollu ollemus speallamin normal mode. Vai normal mode lea dat, doppe gos bottat. Joo. Ja, no, ja beassá ranked, gal. Ranked sáhtát speallat easka go beassá level 80. No, muhto de máhtášii speallat ranked ja doppe eai leat bottat. Aha, joo. Ja nu go mun lean, dat veahá, dat eai leat, loot pools eai leat seammaláganat normal ja ranked gaskkas. Aha, aha. Leat go geahččalan ollenge Warzone? Mas? Warzone. Mun gal suomanit son lohken. Warzone. Warzone. COD. Ja, juo, dan mun gal lean. Leago somá? Ja, gal dat dohkke. Ja. Mii leat geahččalit fas COD Black dan Cold War, dolin reakkáimet vearrái speallat. Ja viega vel, čuovo beare mu. Geargat. Mun spealan dál COD-a áiggi. Ó, ja. Ja Cold War, mun han spealan dan kampánnja. COD:s lea hui somá ahte single player mode. Dat somá lei. Ja, mun osten Minecraft dál. Vahku áigi. Ó, ja. Mii de dan Minecraft, mii dahkat, mun in vel riekta mii. Na, galgá bidjat dálu, ohcat diŋggaid. De lea diekkár ende. Dego dahkat diekkár portála, de manná dohko dahkat goddit ovtta. Ja namma lea diekkár Ender Dragon, dat namma lea. Gávdno go das diekkár PvP? Ii, ai juo, ai, dat gávdno go speallá online. Ja. Bija mikrofovnna veaháš lagabui njálmmi. Joo. Mun gulan, Ántu. Mun muđui gulan. Eai, eai, geargan mun jáhkán. Ovdal go olbmot. Dego guhkkin maŋŋelis. Ii. Lei, ja, na. Mii leat, no okei, me Sturmann, Sturmann leat olbmos, ii, ii, ii dáppe. Lea gal dat Sturmann, lea gal dat Sturmann. Ii gullo ge Sturmann bissu vel báhčime. Vel dá olbmot. Lea go oktii dihten Vector? Joo, mii háhkan Vector, mas ii leat suppressor. Joo. Vector suppressor haga. Dat mun lean goit veahá álgán dovdat jiena. Diet lea dolle. Gosa manná, de stuorra geađggi lusa vai? Ii, mun geađggi ovtta bealde. Geahčan oainnán go olbmuid doppe. Oainnán go lei olbmuid vuosttaš sovttit. Dat Vector olbmot. Mun gal dáppe ráhppasis. Mun seakkár dedu. Dedu mielde, don elatus sakti. YOLO, eaŋgalsgillii. YOLO, joo. Vel lahka, vel lahka, vel lahka mu. Ja, mun gasku luotta. Hui lahka mu. Traktora lahka vai? Joo, traktora lahka, biesta siste. Se sniperbissu, dat silfilávddu. Dál mun gii bođii Vectoriin, dál mun nu duohken. Duohken. Mu duohken. Ja gullui doppe. Doppe gos mii bođiimet. Dákkár lea, dat lea nubbi Vector leahkit. Dat lea seamma Vector leahkit. Gosa manne? No, juo, dohko dáppe ovtta bissegassista. Galggašin luohtimus liikká dasa. Ai, šitti de. Luohtas liikká dohko, dohko veahá kámpet. Mun manan viehka. Viehka, mun viegan siste geahččamin dego. Gávnnan go mun Sturmanni. Ó, gearggan geahččat Sturmanni dá bottu. Godden don olbmá gii gottii du. Ja. Dego mii liikui bissegassista dohko. No, no, seammalágan go moai, hä? Joo. Ja dat lei vearrái halmai go moai. Ii vákte na duhko ruhadii go juo. Jaa. Doppe leat ain olbmot vuollelis vaikko dieđát. Joo. Ai. Ahte mun doppe ráfin, mun viehkalan, mun vai jođán, mun viehkat doppe siste. Vai go dat váinus dátsai, dátsai, ii dieđe. Ahte mun mute jus hálat. Se hálat mun gulan. Ii dárbbaš. Guokte mun lean geardde dáppe Sturmanni goddit, de mun sáhtán oastit dan, de stuorra bissu. Ja, die. Makkár MK 18. Juo, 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 diet mii báhčá stuorra ruovdegákkaid. Vai mii dat, hirbmat lágan bissu luođaid dat báhčá. Ja de semi-auto. Juo. Na, ja stuorra maid mii bissu. Soaitá godden guokte olbmo, dat lea ovtta vel godden. Ja mun diŋggain dárbbaš beroštit vai dieđát. Joo. Gal mus dat verte ruhta, ii dárbbaš beroštit. Gos dat mun, ja mun gulan dáppe. Dego mus dat, ja mus doppe streama alde telefovdna. Áiggun sáran ahte stream váhkkis dego. Áhkku dubbal mun gulan. Gulan Maria Gaimasta diehke verra beallái ja. Dohko gos Maria Gaimasta. Ja. Dat lea váttis juksat. Váttis juksat Sturmann. Guokte olbmá vihke, bohte luotta dii go lahka duojápme. Soaitá godden ovtta, mun dieđe vel. Dihte gal gos dollet? Ii. Diehko mu gurut beallái reakkái olbmot, mun in leat go viehkat, ferten garvit. Beasan meaddel. Rumin beasan meaddel. Dohko. Dohko manná olbmot. Aivan hyvää luutti. Mii dat luutti, mii dat lea suomagillii? Go ii dat Heily-Biile geahččamin, it me sáhtte veahá suomagiela oahppat. Aivan hyvää luutti. Sullu ja muolmmái. Ormái sáddá. Mainna dá mun lean noiddi ohcat, dal dii mo bealkkanat lohkat. Joo. Maid ohcan áiggi. Orten go goassege gávdnat noaiddi, helggar mun lean ohcan dan. Makkár bissuin son gottii du? Dakkár M dieđe duohti. Joo, mun godden su. Ja lei goainna hui lahka mu, hui lahka luotta. Vai mun gullen, maŋŋá go gottii, mun gullen go bissui, go ođđa luođa bijai bissui. Aha. Mun gullen dan jiena, muhto lei vel lahka. Ja dat lei dahkat mu dat MRI. Ai, questit. Joo. Ii go lei váldán verrotin, gavvas vissásit nugo mun. Dullen, dat ii leat dál ge dáppe. Heajos lihkku leamašan. De maid muhtun áiggi. Ovtta beaivvi lei juohke áidna geardde lei Shturman siste. Dál ii leat dihtton guhkes áigái. Leatgo mannamin olggos? Ii. Aha. Mun manan dál olggos dáppe. Dáppe ii leat mihkkege, ii Shturman, anna dáppe. Ii gullo mihkkege. Ii oktage bissu gullo báhčimin. Boran veahá guoli. Lea go dat luossa, mii dál guolit. Ja luossa, mii dieđusge galgá mearraguolliin, de maid dovddat. Geardde mun in mearraguoli dovdda. Mun gal gárgidin doppe eret. Meastin jápmán. Váldet go diŋggaid? Ja dan olbmá diŋggaid, maid mun godden. Aha. Mus lei stuorra lávka leamaš. Mus lei. Sus ale die miena mun ale. Tri-Zip. Lei go suopmelaš lohkan. Dá olbmá nin naida. Geahčat go dás makkár oks. Ja. Enne ma mean. Beaiddá meastin bussii. Na. Na, válden ovtta vel olbmá. Na jo. Goddit. Joo. Ai, geađggi duohken. Huh, mo ballen. Ja niin. Ja niin. Dás vissa galggan giikar leahkit. Dat lea somá leamaš. Dáppe mu luhtte gullii sohte, mii de gos gullit. In mun oainne. Go dat dulin, mu lávka gos dat lea. Áiggun gávdnat lávkka dáppe. Go čierastan vulos duos. Bessetgo olggos? Ii. Ii leat vel. Eará sii manná biilajullui báhčit. Ai, mun lean olgomas. Mun lean ain mannamin olggos. Aha. Na mun ráhkkanan noaidebivdui. Válddán duinna itsá dal ma lásit. Ja, jo, just, gurrat. Gurrat muozu. Mat veahá buorebut suoji váldit sukkana. Noaidebivdui. Muhto Slick divrras. Hearrá, go gal dat máksá divrras Slick, 200 000. Mii lea go du Slick nollan. Ja mun gávdnen, godden ovtta olbmá, mas lei. Ruoná Slick vai? Ja. Godden ovtta hihpela. Ahte mii mus bissu vuordime doppe lea. Dullen, mii ahte dán spelcáhkki ođđasit, ja? Ja mun sáhtán beassat, mus dihte lea dáhkádus livččii leamašan. Dullen, ja. Ja, mun dán spelcáhkki ođđasit. Ja dáhkádus leamašan dat, dego mii lea TX, TX. Mii lea TX-15. Mii lea veahá fiinnábun ADAR-bissu. Nugo ja gal ledje doppe čohkkámin chillehjørne. Oi, bealli njeks. Leat go geahččan visot man ollu grafihkkagoarttat mákset dán áigge? Ii. Iige gánnet vel oastit. Man ollu dat máksá? Na, válde juoga dat. Dakkár, jus mii 2060 oastit, dat máksá gaskal 5 ja 10 000. Oi, dullen, dullen. Mii dán vuoiŋŋat. Dullen. Ja, mii go. Joo. Masa, Ruossalandii. Ii, bori olmmoš dohko. Ai, ja gal go olu mun goddán. Gal olu goddis. Guokte. Ja dutnje gal idjagahpir. Geahča, diet lea mu idjagahpir. Ja. Dán bealljesuoji. Bealljesuoji dutnje váldit. Dárbbašat váldit. Mus nu olu. Au. Leago dus suodji? Dárbbašat go suoji? Na mun válddán suoji, na mun válddán dutnje veahá mii dáppe. Bissu galggat ieš váldit. Hä? Leago dus bissu, dat ferte. Au, mii áhkku. Leago dus bissu mas lea suppressor? Juo. Aha. Mii gal birget. Makkár bissu dus, mas suppressor? PP-19. Aha. Mun árvidan soaitit birget. No niin. Mus dutnje oaivesuodji, bealljosat ja gorutsuodji. Lávkka galggat ieš váldit. Na gal ba vel válddán dutnje lávkka nai, olmmái. Válddán dutnje vel lávkka nai, go juo lean álgán skeŋket diŋggaid. Ja. Mus lei lávka, mii vel dárbbašit. Dárbbašit dan ollenit. No niin. Onko se valmis, pojat? Juo, dat lea valmis. Ja. Bissu mun galggan váldit. Joo. Dan gal fertet ieš váldit, bissu. Speallamin Tetrisa. Go dat lea válmmas. Speallamin Tetrisa dáppe. Dat buttu. Dutnje válddán bealljesuoji, čalbmesuoji, lávkka. Joo, mus gorutsuodji, bealljosat, oaivesuodji, mus ii leat lávka. Joo. Onko se nyt valmis, pojat? Juo. Ja. Na, vulge dal noiddiid ohcat. Woods. Ja, ihkku. Ihkku Woods. Woods. Apalil giikki Woodsen. Mikä mä loin, kun man Besse ráfis bivdit. He? Duvle maŋimus go manaime bivdit, mun godden, mun dal. Goas dat lei, han dal áigi? Ja, guokte golbma vahku áigi. Joo. Speala, mun in muitte, leigo mus stream, leimme go moai speallamin off stream, dan mun in muitte. Ii streama, moai leimme, joo. Mun oaččun noiddiid dušše go streamen. Vai mun in sáhte off stream, vai go just, guokte mun gávnnan. Roggat veahá njuni, oaidnit gávnnan go maidege golliid doppe, in gávdnan golli. Ja. Oaidnit bistá go mu headset. Headset báhtter lea seahka. Hä? Makkár headset dus lea? Beats. Beats, dat lea dakkár, dat lea trådløs. Dat ii trådløs, mus gal lea dakkár kábel, muhto dat noise cancelling mii gáibida báhttera. Aha. Muhto gal noise cancelling go, liikon noise cancelling go spealan Tarkov. Ja dás mas jietna nu dehálaš. Ja dat suddje vel ahte ii gullo, mu beallji, dat jietna mii lea bealjis, dat ii gullo mikrofovdnii. Vai dat sihkesii vel garrasit bealji vuostá. Ja mun lean vajálduhttán geahččat duoid, dan mun lean vajálduhttán geahččat, ođđa bissuid. Gánske leat boahtán ođđa bissut. Makkár bissut galge boahtit? Dan ii dieđe, soitet boahtit, oainnat diibmá, diibmá go oainnat otne lea dakkár ávvobeaivi Ruoššas, ja ruoššat dat leat dahkan spealu. Ávvobeaivi Ruoššas ja dat lea, dat ávvudit dan go vuite Hitlera vuostá, nuppi máilmmisoađi. Joo. Ja diibmá dan beaivve de bođii diet PPSh-bissu ja 9-11, dat pistovla. Dat oainnat nuppi máilmmisoađi bissut. Joo. Ja dat ii mihkkege, dat ii lean makkárge update ja dakkár patch update, dat dušše ihte dat bissut. Ja dat ii eanet mihkkege. Joo, dat gal dus lávkka siste bissu. Joo. Mun oidnen go som mii regai njuolggabeallái. Mun, dat veahá oahppalehki. Ja. Oainnát go mu lásera? Joo. Ja. Ja. Gos dat mii leat? Mii dollai, dollai nu juoga, mii dollai. Dá mun geahčastan kompássa. Ja mun lean njuolggabealde. Ja go leat válmmas. Juo. Ja, na ba. Dá lágge. Lágget álgá máŋggan speallu. Dál vel máŋgga sin. Dohko mun olggos beallái gal, olmmái. Mun nago dáppe. Dáppe lea, mun dieđán, dás álget bávkkanasat. Manne go njuolga bajás vai? Joo, gos don leat? Mun lean dáppe. Joo, ja eai leat. Dáppe, just dáppe lei just go spellen, dán mástta birra lei hui buorre loot. Dá lei just go spellen. Dá maid eastit lootet. Makkár lávka dus lea? Attack. Вон он, упырь! Ii oaččo váldit diŋgga. Dál mun. Ii oidno, ii oidno mihkke. Mihkke áigu. Áigá várrogasat vázzá vulos, ii gahča njuolga vulos. Mun doaján julggiid. Ja. Oainnát go mu? Joo, olen täällä. Doppe lea goit juoga, mun in dieđe mii lea. Mun geahččen báhčit dál ahte. Dávás ruoššalaččat meahkanalt. Lei vel nubbi. Njuolga rastá lojávrri. Maŋŋá vellen, sáhttá guhkebun geahččat bissuin. Ii noga stamina. Dat manná dieppe plant Marked Circle-i. Juo. Toi yle kuvassikaan mainittiin. Ii. Mun lean thermal. Dá masi gahčačuhte duhát lea go mus, mástán dál mat vahkái. Na go die. Lea go diet buorbun dál mii dus lei ovdal? Ii. Na juo, sáhttá zoomet. Dás in sáhttán zoomet. Dál lea veahá, dán lea váina veahá buorbun. Muhto mun geasset dalle olbmá gos dat lea, sála luittat. De gos dat gal váttis gávdnat dál dáppe. Dien nuppi ruošša mun gottán. Ja. Gas. Eai kar, veahá divrraset lágan ADAR. Gos dat lea olmmái, mun gottán. Diekko, ja, dál dol lea. Dál, dol. Dol. Dál lea iska. Manne go luoddaráigge dohko. Ai, mun dá Marked Circle geahččá filmmiid. In mihkkege na mátkii. Dál luoddaráigge, dál luodda nalde lea. Gos dat lea? Dál. Goit go dan, dolo maid rávi. Dáppe. Agilien gos moai leimme. Ja Marked Circle birra. Dál olmmái, dál. Manan dievá nala. Mii jotko geahččalit go Shturman nieallima. Mun dáppe dievá nalde. Vuorddát go mun deavddán magasiinna. Bissu deavddán veahá. Mun vealán. Leago mu lahka? Ja. Alde vázzá mu ala. Ja vázzá meattá. Alde velle mu báldii. Oainnát go mu? Ii. Hä? Ii, mun juo oainnán. Duođain. Ii, mun. Dá mun julge, dá mun deavddán mu magasiinna. Mun jáhkán dáppe leat oktage spealli. Go mii doppe sáhttet noaiddit leat doppe, nuppi Marked Circle lahka. Ai, ja doppe dat noaiddit leat. Ja doppe sáhttet leat. Dál dat Marked Circle birra. Dá Woods báikkiin. Shoreline. Hä? Ii goit Woodsin. Shoreline. Juo, Shoreline lea ja Customs. Gos dat álggii, gos gávdnadii dáppe? Dáppe sáhttet guovtti báikái riegádit. Shoreline ja Customs dat riegádit ovtta báikái. Geasen doppe lea go dievá nalde sniper duol bávtti nalde. Dat vázzá mun go moai vázze. Ii, dat lea ihkku, dat ii oaidnán nu buoret. No jus dat beaivvi, de moai vázze dáibui, de sis moai jápmán. Ii, moai jápmán, mus báhčen gal lihttá mun. Dal čohkkedii gal camper Vectoriin dáppe sámas buššin. Gal maid, ii, mun gal oaidnán ise čohkká. Vuortná mun gullen dá bávtti vuos lea gáppe. Ruoššalaččat. Dullen in goit oaidnán maidege. Die lea okta. Jámii. Imašis dat Shturman ii lean dáppe. Dat lea ihkku, ihkku buorbun riegáda go beaivet. Ja lea ain leaga dat noaiddit doppe. Nai, oidno goit vel. Mun iskkan Shturmana. Hä? No, lea go goassege leamaš njeađarogi ovtta dáppe Woodsis? Juo. Máŋgii leamaš. Ja viehkan vel vearro guvlui máŋgii. Vearro beallái viehkan maŋŋá. Dat ii lean gal dáppe. Dullen ii. Ii oidno, ii ruošša lágan. Go mun geahččen gal ahte váilet gii leat dáppe. Sáhpáštit. Dás dat lea, leat dál olggobealde hui go. Dat lea oaidnán YouTuben. Ja dáppe lea, diekko sáhttet riegádit dat noaiddit. Dás mun godden ovtta olbmo. Dieđán ahte. Okta mii. Okta scav. Ai, dat ol bázis ala. Dat biilla duohken go? Dego meini. Ja, ja, doppe biilla duohken. Dáppe ii goit oidno vel mihkke. Dat mu rádaris. Dál lea geađggi lahka. Dál. Leaga mis, dás ii lean mihkkege. Dál oidno red zone, dás leat lávejit diŋggat leat. Mun manne geahččen diere scav. Manne de biilla, beaŋkka nalde geahččen. Ja. Guđđo go ii lean bahan Shturman. Mii guđa, dolle vel nubbi scav. Ja. Ii lean. Ii lean. Gávdno go? Ii lean. Dáppe lea vel siste, vieso siste beaŋkka nalde lea vel ledje čoavdda. De Shoreline čoavdda. Eas go easse mu gámen. Aha. Lea go PS buorre luođđa? Ai, dat nu buorre, gal dohkke. Deaivá oaivái. Deaivá oaivái, jus dat ii leat buorre oaivas, de gal juohke bissoluođđa buorre. Dál mun viegan liikká Scav house guvlui. Go dat ja olmmoš vel gal ollu. Ii, muhto gullo go mu bissoluođđa? Ii. Ii gullo mu bissoluođđa. Mun dieđusge Scav house guvlui viegan, mun njuolga gasku gietti. Dás mun jámán easka. Dá go, duollet goit deaivan. Dál mun njuolga gasku gietti viegan. Mun lean dál ovtta dievá alde dáidá. Mun geađggi alde dáidá, go stuorra geađggi alde. Lea go lahka Scav house? Juo, mun lean vel lahka. Go mii galgat olggos Outskirts. Juo, mun jáhkán. Juo. Leat go Scav houses dál vai? In, na dat stuorra bávtti, mii lea gasku gietti. Mii gávdnon velge. Duvle gearre dovcci. Geahčan oainnán go mun du gostege. Gos don leat? Mun lean, mun lean ovtta bávtti duohken. Ja, na mun lean juste dien bávtti, ja skalaččat. Dál dego oainnán. Henne mu ballain. Dál lea scav ja. Mun godden dien. Báhčán du ai vai? Ovdal go manan olggos. Mii ii leat side dahka. Ii, mun lean nulla, jus mun du báhčán gearddi go manne sisa. Nu gal ballá juoga. Gos dovalle dalle mu go oainnán. Vuoi gal mun olgon. Ai, gal bessen olggos. Munnai bessen olggos dalle. Na mun godden go, vigo guhttorossalaččat. Dien go juoba veahá mađžogga. Makkár bissu dus? Mus lea AK, P90. Lea go sniper? Juo. Na, mun vaikko šolaini veahá bestistit sohkat. He? Maid sáhttá. Manná go juohke bissu deavdit bajil? Ja juohke snipera mu mielas. De vel manná deavdit bajil ja mat fellet. T-5000, mun jáhkán, dat ii mana deavdit bajil. Juo, dat manná deavdit bajil, juo. Gávdnen guokte SKS. Ruoksat vai fiskat? Ruoksat. Aha, diet ruoksat ii mana bidjat dan stuorra optihka. Dieđán. Ja mus nu dievva dat hoaidu, go mun galggan dan dahkat duollet ja. Ferte veahá vuovdit diŋggaid ovdal go joatkit. Daga nu. Geahččat leat go árvodiŋggat maid sáhtán vuovdit. Juo. Ii bei. Blokkit. Geahččat. Mun lean level 20. Hä? Level 20 dál. Aha. Ja, in mun go vuovddán. Dohko lei čuka čáhká, mii dohko čáhká. Dál lea mus beare lávka easka. Ii, mun sáhtán gurret. Dárbbašat suoji? Ja mun sáhtán dus suoji. Makkár mu suoji? Oi, dieid ja, istu. Makkár suoji mun válddán? Korund. Na ja. Áddet guođi, oaidnit dan duođa suoji. Juo. Ja go mii dá dahkat, nu mii dahkat, nie. Bealde sui. Dien geahčas mus lea. Dáppe go dat diet diŋga eret. Gos dat diet lei dieppe. Ja. Vaikko suoji dus válddán munnje dál. Attán dakkár, mii lea suodji ja riggi. Ja riggi, de mun in sáhte. Ferten váldit lávkka de mielde. Dálkka lei sii háldit. Ruohttavuođđit diŋgga, mun ii daga ii mihkkege. Na mun ferten goit váldit mielde mu magasiinna. Ii, na makkár, riippii makkár bissu mun váldit. OK. Ai just, mun háliidan snihperastit dat moai galggaime. Just, de mun árpejin gis. Dullen juo. Joo. Makkár snihpera mun dieđán váldit? Na, dat buoremus snihper mii lea. Mii ba namma ba lei? DVL. Go dat buorre? Ja. Makkár luođđa dasa lea buorre? DVL. Joo, M61. Joo, joo, dat gal lea buorre. Na M80, makkár dat lea? Dat lea, ja, dat helt, ma dieđen, dat lea vai dieđe vai M80. M61 lea buoremus. Nii joo, dat joo. Na go dat manná suoji čađa. Dáppe tetristallat. De mun in dárbbaš lávkka váldit mielde. Ai. Ádjá mu lávka. Dat lea suodji ja lávka. Ii mihkkege. Suodji ja rigga, seamma áigge. Ja, na, mun goit vuordit. Joo. Shoreline. Shoreline. Tablet veháš olbmot. Lehpes. En vuoi, das vuo. Ja, ja, joo. Gaŋŋera. Iigo dus suodji? Oi, oi, mus ii suodji. Vuordde. Vuordde man skuli man. Vuordde jurddat, leago mus suodji. Mun jáhkán mus ii leat suodji. Vuordde. Vuordde man skuli man. Na, vesen klubbi. Ii. Mus ii leat gusto suodji ollenkin. Makkár suoji de válddán? Mun válddán fas diekkár rigga. Na, mus gal jáhkán visot: bissu, ammo, magasiinna, 20 luođa, bealljesuoji, maske, dálkasa ja. Ja, ja. Dat lea buorre. Kyllä se kelpaa. No de. Ahte mas kesti hirddu oarrán go mus suodji, joo. Vuolgá suoji haga. Gal mun lean máŋgii mannan suoji haga. Mun vulgen aktii bissu haga maid homman. Mun de go bissu haga manná ahte rohkadit, du visttallat, ruoššalaččat rohkadit. Dat mun in dieđe. Ja jus dus ii leat bissu, dus lea niibi rohkadit ruoššat, álget duoguid. Mun dal nu ahte, dal oaidná go ovtta gaskkas oaidná olbmot dušše váldá niibbi, vuolgá niibbiin viehkat, oaidná, dat lea oaidná, dat lea masa de mihkke go ja, na, čoaggit diŋggaid. Loot runsit. Ja dat lei hui váivi dan. Ovtta gaskkas dušše niibi olbmot vihke. AS VAL. Vai mii namma lei, AS. Ja, mii dat. Iigo dat leat hui buorre bissu? Dat ii leat šat nu buorre. Das lei ovdal hui unnán dat recoil. Recoil. Das vel ollu, dat vel lokten recoil vel hirbmadit. Sihke AS VAL:in ja VSS. Ovdal lei bissu mainna olbmot vihke. Ovtta gaskka lei meta-bissu. Dat lea AK vai M4. Dál dat lea Vector-bissu. CODen han orru meta-bissu molsu juohke beaivve. Vector olbmuid. Ii, ma CODen. Ja. Makkár meta-bissu doppe? Eaige dat loga lea hui balanseren muhtun bissuid. Nu lohket dat pro gamerit. Nu ain. FFAR, ja. Mii ba vel gáŋgo MAC-10. Datgo lea meta? Há? Ii, mun lokten. Warzone. Man áigá dat spellet? In mun muitte. Goas dat lei. Maŋimuš spellen, dat lei, mun leimmet spelleme dat vuolgit. Joo. Dat lei maŋimuš geardi mun spellen Warzone. Man áigá dat lei? Guokte mánu áigi. Ovdal juovllaid gal dat lei. Dat lei ovtta gaskka ovdal go álgen Tarkova spellet. Aha. Álgen Tarkova spellet dieđusge juovllaid. No, mun dat lei ovdal juovllaid joskus. Dat lei jahkebeale áigi dat lei. Njeallje mánu áigi dat lei. Mii ovdal juovllaid. Joo. No niin, gos moai letne? Diekko moai šattai. Ja juste. Joo. Mun geahčen diekko. Manne go tunnela guvlui? Ja tunnela nala. Ain. Jovssan go mun dáppe olbmuid? Iigo dáikko ain guhkás dohko? Gitta lea vánčča stáffi. Ja dohko lea kilomehtera. 500 mehtera galgá. Dáikko dohko báhčá sniper. Dán besti lea báhčán dás. Dat lea tunnelis dohko gitta nuppe beallái gos dat lea, mii lea dan extract namma? Dat lea CCP Temporary. Dakka extract. Dat lohká mii lea luoddaráigge dohko. Ovdal go luodda mohkkasa, dohko lea, dat lea váldobáikki guvlui, váldobeassanbáiki. Gos son manne? Dál mun lean viehkan. Mun gullen son viehká. Dál lea dieđusge diekko njuolga. Vánčča stáfa guvlui. Geahča, jávregátti luhtte dál leistášii. Okei, mannan bestit. Olbmuid. Dál lea ain olbmot lihkkan. Dieđusge geargga lean maŋŋel, jus de galgá. Joo, joo. An scaven stash dahkat. Dál mun lean dál, dál mannan diekkár. Ale gasku dál dáppe. Dál lea sähkölinja vuolde, mun just dál stuorra sähkölinja. Dál mun Man guvlui don leat mannamin? Mun dál lean gámpáid lahka dál, man gohčodit cottage, juo, dat gilli. Dál lean mun alit áiddi siskkobealde. Alit áiddi siste mun. Mun manan dievvái, dievvá mii lea alit áiddi bajábealde. Dáppe oaidná buorit. Vuolin de gos dat lei ge. Dat dievvá mii lea alit áiddi bajábealde. Gos dat alit áidi lea? Dat lea mii lea de gili lahka lea go aljet, gos bidjat roggon hirbmat ja. Joo. Traktorat roggan ja lea veahá beallu ja. Nuppi bealde dat. Ja mun de dievá alde mii lea bajábealde. Mii dohko hotealla guvlui. Ja. Ahte maid juoga. Hotelli vuolgá. Ja. Dievá alde dáppe lea buorre geahččat. Mun lean dáikko mas. Ahte mun siskkobealde dál. Goalle. Dál lea loot runner. Das ii leat, mun jáhkán, das ii leat mihkkege. Gos. Makkár mástá, mun de lea olbmot, mun jáhkán dál olbmot. Mun in dieđe. Ii, mun dál dohko hotealla guvlui, bensinstašuvdna. Dat nubbi, de bussestašuvdna, ii dat leat bensinstašuvdna, bussestašuvdna. Bussestašuvdna dievá alde. Dievá guvlui. Ja. Oainnát go mu viehkamin? Vuordde, vuordde. Mun in dál du guvlui geahča. Mun gulan du. Joo. Oainnát go, mun lean dievá alde ovtta vistti siste. Geahčat go gili guvlui? Geahčat go gili guvlui? Geahčat. Joo, mun lean dat dievvá, dat mun du gurut bealde. Dál lea vel lahka mu. Dál ovtta visttis. Dál lea seamma vistti siste. Mun veahá vuolggán geahččat dáppe gurut bealde, dan alit áiddi bealde. Ahte ii ba dieppil. Muhto mun in dieđe lei go spealli vai lei go dat ieš dat alimus hoavda. Visot vuolde dievvá, dát lea hui buorre dievvá, das oaidná olu. Mun lean veahá dábbelis. Leago juogalágan sovtti, muhto mii eat sovdit. Mun dál allakkii fisuid. Fisuid bajábealde dál. Goappá bealde luotta don leat? Nuppi bealde. Mun in goit du bealde luotta. Mu báhkana, mus olbmot dáppe. Ahte na geahččat, task go goddet, go mun godden ovtta olbmo. De mun dieđán lei hákit. Gosa mun goddin, mun in dieđe. Son gullen bestit. Oaidnen Geppi Mihkke. Geat lea áidde dan alje? Olo, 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 olo. Mun godden alimus hoavdda. Sanitar. Ja lei ge, sáhttit dieppil oaidnit ahte doppe ruoššalaččat, dál áiccai, go dat lea giljumin. Dál dat alimus hoavdda olbmot. Level golbma vihtta lea, ja mun goddin. RFB. Geahččat makkár bissu luoratas. M60. De dalle mun sáhtán riŋgga galgat doppe lehkehit. Gos dan mun gal dieđán. Dál lea hoteallas just. Ja mun boađán duobbelii. Doppe lea buorre geahččat ahte dan alimus hoavdda. Dáppe badjelis. Dál mun lean du guvlui boahtime. Gávdnat dieid su verddiid. Mun in gánnet lahka mannat, de báhčen juo galgá váive. Ja, mun báhčen ovtta ruoššalačča. Gos dat lea? Dál mun lean vel lahka luotta, duon beal luotta. Gal de olmmái go lea gal goddimin alimus hoavdda verddiid. Gos dat lea? Dál mun veahá viegan dál. Ja mun gullen du, mun lean veallán dál. Mun dieđán. Dat lea vel siste, ii dat lihka, dat son dohko visttis sis dat verddet. Dat vel okta easka bážii mu. Vai dieđán, dat son goassege easka dáppe. Ja viehkalii, sá dubba ja dat viehkalii vel juosat. Gos dat lea? Mun gal áiddi guvlui. Mun in gullan dit. Siktejit go? Ii go dál. Siktejit go jur easka láhkai? Dahkku bissuin. Luitet go bissu vulos vai loktejit go bissu? In mun dahkan jur easka dál. Mun jur easka láhkai, dieđán go mun vihken vulos. Ja vissásit. Dál mun sikttit. Aktivt. Ja dáppe nubbi olmmoš. Son spiestá siste. Sáhttá nubbi olmmoš leat beasseheaddjit, vai diehtit? Mun jurddašin, in mun gullan. Dat viegan, vai mun viegan dal dáppe, ahte suhttet dat leat mus reaŋggat. Áiggut huikit. Ii mihkkege oidno. Ii go mus leat bávkkanas? Lea. Vuordde, bávkkanas, dan mun gullen. Ii go gullo? Lei oaidnán, álggii viehkat ja huikit go bávkestii juoga. Soaitá jápmán. Ii. Dál lea juoga. Hui go dal lea de. Mun lean nuppe bealde. What? Dáppe leat. Dáppe bealde. Mun jurddašin nuppe bealde, vai diehtit. Sihke diehtit gulai. Dál mun lean, oainnát go mu dáppe nuppe bealde? Dál mun lean, oainnát go mu? Geahčat njuolga. Dat gulgos mii regaime. Geahčat njuolga, njuolga nuppe bealde ja olles dan gili. Doppe galgá just leat. Vuordde, mun ferten borrat. Na, olu heagga dus lea? Null. Mii, energi? Joo. Jaha, vuorddal min čađa de váttis vuora. Seamma láhkai. Sáhtán jápmit dal. Muhto mus bággu mannat die. Joo, mun váccán dál siste. Oainnát go mu? Vellen dál. Doppe gal okta jápmán olmmoš dálu duohken. Ammal mun dal jámán diehke. Hiil, muitte hiilet, don jámát. Hää? Don jámát jus don it hiile. Gottán dáidá dá ovtta, mearkkahan dat lea okta olmmái báhčán. Dál mun joatkkán duon ruvddiid alde. Mun manan de stuorra dálu duohkái dohko. Na dieđán. Joo. Dá mun lean siste dán gárdimis. Leage várrugas. Geahččá sálu mun juoga juo. Ii lean mihkkege. Ii lean gal burride. Vuordde, mun in sáhte vázzit, vuordde veahá. Oi, henne. Ja, no go. Ii de merro náppu. Dieđusge jussa. Olggos viegan dáppe siste. Ohcen mun biepmu. Dohko beallái váccii. Mu gulai. Joo. Mu vissa gulai. Joo. Olggobealde, gos don leat? Olggobealde dálu mun lean. Ja. Gávnnat go maidege? Dál mun iskkan. Gávdnen powerbank. Ja go son muitte, muitte vel hiilet, dálkasa váldit. Geahča go dat veaskkut dán olgun. Ja. Dieid mun gullen. Visot vel dáppe manan viežžat. Doppe lea njárgga alde. Dohko dál lea, jo. He? Dus de vel. Maid bázan. Manan geahččat, dáppe lea njárggan dakkár. Ja. Mii dus lea go unnán, čáhci vai biebmu? Biebmu. Man olu čáhci dus? 16. Ai ja, 16, ja. Ii gánnát, mus lei dutnje biebmu, muhto don han goikkat. In mun gal dieđe, mun, mun doppe lea, dieđát, ovtta viesus dakkár ruovdedállu. Ruovdedállu. Dá nuppe, go manná nuppe šilljui, manná, doppe lea dakkár ruovdedállu mas veasku. Dieđát go maid mun meinen? Ii. Jaha. Salmelasi magáni. Dego maid nu guhkás. Manan dán gillái, dá nuppe gillái geahččame. Ruovdedállu, makkár ruovdedállu? Rukses ruovdedállu. Gokko? Dá lea nuppe šiljus. Lahka lea pickup. Gos mun laggasin mu setti B-solkkus dáppe? Ii, vuordde, olu heagga dus lea? Vuordde go mun gávnnan juoga. Mun lean ohcame. Vuordde veahá. Sii leago 80 hiirin vel. 80, muhto doppe lea, muhto mun logan, doppe lea veasku eatnamis. Dan siste lea diŋga. Doppe leat dálkasat. Ja dakkár biillabaldan. Joo. Dá lea ruhta dál. Muhto doppe lea, mun bálkestan veaskku láhttái. Jaha. Goigo dat lea dál? Dohko fihket? Ja, mun gulan du headphone siste. Ahte dá balli mulkut. Soamis. Mun gávnnan dutnje biepmu. Ja juhkosa. Geahča dáppe leat. Dus dáppe lea suotti, jus lea dárbbat olu suotti. Seamma boađán, mun gávnnan dutnje dan maid dárbbat. Birge go juoba veaháge. Sáhtte joatkit ohcama. Nugo mun lean. Ale vel váldde, vuorddal. Mun lean geahččat. Ja, vuorddal, mun lean geahččat. Mus lea dat garáša siste. Ja. Dohko dat garáša, gos mun sihten duman. Ja. Mun boađán biepmuiguin. Ja, mun lean gii boađán. Na dál olmmái. Buorre beaivi, bures boahtin Bier-Jovssa gávpái. Maid don hálat? Hálat go kvassa ja pomegranate juice? Ja, na dál. Duo lea lávka, muhto geahča mii doppe lea lávkka siste. Mii dat, dat leat dat pillar, dálkasat. Antidote, dan gal mun válddán. Mun, sáhtát don oažžut fas dan, ii, dat go vel magasiinna mun gal válddán. Vuordde. Mun sáhtán vel bissu gal. In váldde. Olu sa unna lávka, sáhtát. Sáhtát go duon lávkka. Har inte plats för. Dáppe gal vel okta, gal allimus okta reaŋga leahkit juste dán bisset siste. Diet olmmái gean mun godden, dat lea goit goddán ovtta. Ollu vázzán birra dáppe, ja okta dáppe boahtán. Na, stámi mun ale godden diehket, mii dat lei? Ja, dává sassalis. Gos dat lea? Dáppe galggai juste leahkit. Gos lea jearalmas? Vuorddal, mun, vuorddal, bahál čiehkat, bahál mulusa. Sus, cátkunni bissut. Vissásit. Vuorddal. Mun áiggun čiehkat mu bissu. Makka bissu dus lea. Na mun áiggun čiehkat dan mu sarvvabissu. Die lea mu bissu, ii leat na mis, vuorddal duol. Dat lea mu, leago dán olbmás vel mihkkege, mun geahčan. Dál mus, mus byggen, dat váldit dán olbmás čoavdaga. Diel. Munnje sáhttá rahpat. Muhtin čurrut. Oaččo go čoavdaga? Dat, oaččot go don čoavdaga, hæ? Vai muitte olu go sárvu. Mažžuhte duhá. Sáhttá leahkit veara disconnectet ja connectet ođđasit. Vai dáppe, dáppe gos mun lean? Dál. Mun in dieđe gal. Dás, vai gos dat lea bissu? Dáppe lea olmmoš leamašan. Bisán. Dáppe lea olmmoš. Dál manai bissu ja suohti, vai suohti. Gos dál dat lea? Makka vai suohti sus lei? Makka, leago váldán? Leago dus, leago dus? Ojá, ojá. Dus dat lea gal bissu. Ojá. Gul, bisán. Dáppe lea olmmoš, leago, vai go dušše go mun gulan? Mii lea, mun gulan dáppe. Mun gulan go mun, mun gulan du bealji čađa. Jahá, in mun jáhke vuolgit. Ii leat measta veara disconnectet ja váldit čoavdaga dien olbmás. Manan orda čoavdda máksá. Mažžuhte duhá. Sa čuovttit. Ja dohko hotellii. Hotellii. Doppe leat LEDX:at ja dakkárat. Goit go mii gal olgos? Mii galge, sáhttá, mii galge mannat geahččat Rock Passage. Dat mii lea hotealla bálddas. Geđggiid gaskka. Mun sáhtán viehkat. Mun, lossa dus lávka. 40 kilomehter, 50 mehttin. Ai. Mun, olu dus lea? Mus lea golbma-guokte. Ja dat lean sovtti hotealla siste. Jurddaš landmark lea. Dieđát, dat gal lea Amerihká nalde dal. Jurddaš, mun, dieđát go, dat lea starstruck. Jurddaš, dieđát go dat mun, jurddaš, mun gullen. Leago dat miksama. Ii, obuide. Leago Rock Passage dábas? Oaidná, ja mun logan. Mun manan geahččamin leago das ruoná suovva. Ii vissa sige. Leago das? Leago ruoná suovva? Vuorddal. Ii doppe lean ruoná. Vuorddal, mus lea olmmoš, mun in dieđe leago olmmoš vel gal, rossalas. Gos dál lea dat stuorra geađggi bálddas? Ii, mun dáppe lean áiddi vuostá. Muhtin olmmoš dál vel lahka. Sáhtán su dáigu geahččat. Goit go sus lea. Gos lea? Mun lean dáppe dan stuorra geađggi duohkin, doppe gos mii bođiimet. Gos mii bođiimet? Ja mun doppe duon guovllus gos mii bođiimet, dáppe ovtta dievá alde. Leat go lahka joga? Ii nu lahka. Oi, lagabui joga mannat. Mun dieđán main. Dat lea lagabui joga. Ja oainnát go mu, geahča áiddi vuostá. Geahča áiddi vuostá. Áiddi vuostá. Ja hotelli vuostá. Oainnát go mu? Oi, vácce veahá vel, veahá vel, mun oainnán du. Vácce veahá vel. De oainnát go mu? Ii. Geahča áiddi vuostá. Hotelli birra lea áidi. Su áidi. Oainnát mu? Dieđán. Juo. Oainnát go dá geađggi nuppe bealde, geahča lea go dá olmmoš. Dá geađggi nuppe bealde. Dá, gos don leat? Juo, jur nuppe bealde stuorra geađggi. Na, mun manan veahá dáppil geahččat. Oi, nu go mii. Dál lea joga, mus gal lea joga dáppe. Lea go ruoššalaš? Dás goit ii gullo mihkke. Mii lea mii gullo? Mun gulan go mun du jienaid? Dál mun váccán, gulat go? In. Mun dáidden gullat du jienaid. Dego mun gullen. Dás hui lahka lei olmmoš. Lea go Rock Passage rabas? Na ii, nu go ruoná suovva. Dohko. Ii. Muhto mun in láve oaidnit suova ovdal go boađán jur lahka. Ii goit oro leamen rabas. Dat vázzá birra. Ja vissa beassat dáiguin. Gokko mii de galgat olggos? Dohko gal lea guhkás. Ja mun dušše geahčan máppa. Road to Customs vai? Ja. Don go dohko njágat? Njágan. Gosa? Oainnát go njáhki olbmo? Ja mun gullen. Gokko don leat? Dál mun ovtta biestá dohko, de boahtá, mun gullen. Leat go don boahtime dohko? Juo, oainnán du. Go báhčá juolgái. Oaidnit mii dáhpáhuvvá jus mun bážán juolgái. It don sáhte báhčit juolgái gal. Oaidne sis go beallái. Bálgá beallái. Jahá, na mun goit viehkalan. Ja galle kilo leat dus lávkkas? 50 measta. Ai. Ai. Gos don leat? Dál mun lean hotellas olggos. Viehkame. Mun lean viehkame, mun lean dat olgun. Gokko don manat olggos? Na Road to Customs. Gos don leat? Mun dáppe veahá maŋŋelis. Mun in máhte viehkat dal, go mun lean nu joran. It go guokkar? Juo, mun guokkardan nai. Dál muhtin olmmoš guokkarda mu mielas dál, muhto mii dál. Ja nu guokkarda. Dál mun lean dákko. Ja, ja, váibbat. Dál lean dalle guhká. Ja mus dal ii leat go 38 kilo. Mii dus lávkkas lea go nu lossat? Maid don leat váldán? Mun in dieđe. Okei, dan. Okta suotti jealme. Ja don váldet Gzhela? Juo. Mun niskamáppa guohttama. Gánnága diekkár guli bohtet. Dat veahá. Mun guhkkin dole. Ja mun. Ja mun gal lean áigá juo viehkan olggos. Jáhkát go mu is mun uta ja. Ii. Oja, mus nai, mun gusto mun nai. Ja mun nealgái. Mus ii leat gal go logi ja gieža vel. Lei viehkame muhtin olmmoš mu mielas. Muhto gosa dat nu hoahpus lea? Ja de velle vel. Muhto vai dat galgá guokkardit, he? Na báhčá krypšit, juo go vai dohko juosat. Muhto gal geahččalit lea deaivat. Dieđán mun nai. Velle orrume. Muhto dál ruoššalaš duos. Iige dál, dat Shoreline dihte, ruoššalaš. Ja dieđán, ja dál ii leat sámi dáppe, dat gal jámii. Ja lea lehket. Ja mun lean imaštallan gosa dat mannan dat. Duollen dal bissu gullui. Ja mun imaštallan gosa dat šadde berisat. Ja na mun gohčodin sanidára ja fysiologa. Guokte. Na de sanidára lea ahte siddisii. Fysiologa lea su, mii dat lea, dat su verdde. Ja nubbas galgá vel leahkit. Mii dat, ii leat fysiologa, lea juo geat árven, kirurga. De nai dakkár namma, dat fysiologa, kirurga. Dakkár imaš namma. Ja, no, sanidára, dat sáni hui dálkasat. Ja. No, dan su verddiin lei leahkit dakkár dálkasnamat. Fysiologa ja kirurga ja. Ja dat mii máŋga dahká. Mii de vel ollen lohppii. Jaha. De vel mii galggai. Muitte go borrat. Ja dan mun gal vertten dal dahkat go mun lean. Sáhtát vuolgit don, mii leat báikenamma. Duot duot Woodsii. Woodsii veahá geahččat dan meahcis. Makkár guntton dat lea, lea go buorre guohtun. Láven guos sávzzain láven buorre guohtun leahkit. De veahá dál ii diŋggaid bidjat jearmma olu. Mus mii álggii dievva dáppe. Mus gal lea vas jurdda, mun dulle okta beaivi gurren, mun lea, mii leat nu jága. Go mun gurren. Dasa masa gávken. Futs. Muhto mun in verte dál veahá gurrestit. Gurrestit veahá, nie, nie, nie. De mun gal válddán mielde mu AK, AK. Dá lea mus dievva ja lea mu dugtága báike. Lea gus čuohti dugtága. Nu logat sáhket. Joo. Na, nu hárve lehpet. Joo. Muittán borrat reŋkkan. In nealggu gaskii. Vai vel? Vittu, mun jere mu bissu, alen ollu. Den vouti veahá diŋggaid maŋŋel. Vai de olbmán in dakkár. Diŋggamas dollage. Dakkár vástit. Mechanicaris mánná jearrat leagas mihkke buriid. Gos dat vel galgá. Dulleset solo diŋggat. Ja mun, mis sa váldit, geahččat leat boahtán bissut? Mechanicaris dego dieid, mii leat dieid. Maŋimuš galgá ollu. Handgrippa. Das lea, no, Peacekeeperis lea gal das. Geahččat. Das gal lei diele. Dikkara mostan nuot. Nu ma dagan. Bijan diesa nie. Dálde. Makkár bissu válddát dohko? Na RFB ja mii mun gávdnen doppe. RFB. Válddán vas mu, OK. Ja. Mii, na, mis sa geahččat dalle, leat go boahtán ođđa bissut, mun lean váldán dan geahččat bissut, ođđa bissut. Die seainen go ođđa bissut. Na, Skieris leat go das. Dat vuigeaccán leat go das ođđa bissut. Eai lean. Na, Jaegeris. Eai lean. Go dat lea mii namma lea, die lea mis F:an álgá, die lea olmmái. Fencen. Fencen, eai go sus lea dego bissut, ođđa bissut. Á, Fencen, dus dego diŋgga, mii ollu mu huudsun. Aha. Joo, eai, ja soinu gal dakkárat. No niin, no niin, no niin. No nyt me on valmiis. Mas to. Vuolggán dálde. Dat lea hetken áidebivdin áigi. Mun dáppe vuordime galgga. Korppenealle dáppe, oi no. Ja hentai pukku ja hydroponikka, nealle vuordime. Ja juuri. De veahá vuovdidin, kai vuodde veahá dal. Makkár suoji mun galggašin bidjat. Jaa. Makkár, joga váldit dan mielde vai? Mielde. Mus lea vel vállá veahá ila dievva dáppe. Váldit mielde suojjus sus lea. Okei, se voi, okei, se voi. Mis sáhttá geaŋkkistit. Muhto dál láhkai suohtas min riggse maidege. Makkár. Dál lea dáhte 6B3TM-01M. Váldit dat? Ja, dat lea su rigg. Rigg suohtas. Fis et saa váldit. Vuorttága, mus álgá, mus váivi suohtas, ahte váldit áisuojin. Ja vel sáhttán váldit, mus oaidná veahá dievva dáppe, ahte ná geahččat veahá skeaŋkadiŋggaid. Gáttis mun bealljesuojan. Leago sekkár čáhppes čuđegahpir? Juo. Jaha. Dat mun guoran mu bealljesuojan. Joo. Válddán mielde lávkka ja bissu ja luođaid. Ja dálkasiid. Ja joo. Measta hálbbin borru. Dohko nealugon. Mun lean level 3. Level Mas. 3 dáppe Therapista. No niin. Sáti. Nie. Válddán mielde dálkasiid, gakkár si váldit mielde ovtta duokkára. Dárbbago bávkkanasa váldit? Eai, sáhttá. Dáppe lea vuordimin. Nie, dat válddii munnje riggsuoji. Joo, ja bealljosiid ja oaivesuoji ja. Gosa moai galge? Woodsii, Woodsii, Reservii. Gal dáppe gal golbma olbmo. Ja lea veahá heske. No niin. Makkár bávkkanas hommát dus mielabissuid? Mii mielabissuid mii, no, boss lea. Duolle, mii namma lea. Doppe Customis dat bossa. Custom bossa. No ja, AK-101. Gluhar, ii leat Gluhar gal. Gluhar, dat gal Reserve bossa. Joo. Custom bossas láve leahkit AK-101, 101. Muittán. Joo. Dat lea, jáhkán, mas dat M4-luođat. Amma lei dat. Válden go vearru bissoluođaid? Ii. Ja. Ja mun gal gearggan, visán juhkosa vieččastit. Boađán heti. No ja, sáddii mu eret. Joo. Ii jáhkán gávdnan olbmuid. Mannat vas. Dat lei, ii gávdnan olbmuid. Sáddii go du nai eret? Juo. Ja, ii gávdnan olbmuid. Čievččastii mu nai eret. Woods. Ii, mun šat go gávdnan olbmuid Woodsin. Oi ja, jahkes, mun gal jahkes, mun gal niret, vannán verrut. Yrrasovccin. Ja veaháš olbmuid, ja ain dan. Vihtta olbmo, mii lei mannat goaŋ čohkket dasa. Hä? Vihtta olbmo, olles squada čohkket. Dieđán goit vihtta olbmo geat spellet dan. No, mii gal, lei gal online. Ja mun jáhkán dat lei, ja dat lei, illán goit spellan. Ahte mun in beassan ge vuos. Ai, mun in geahča, mun jáhkán gal oaidnit, vissa leat doppe olbmot. Gean dovddat gii spellá dan spela? Na, mii Niillas dul spelaimet vel Jonne Sikku. Ja jáhkán olbmot gille mu chattiin lea, mun nakti dál lean, go spellan Tarkov. Na boađát go? Abba, dat var loppen. Gal olbmot listtus, maid guhtta olbmo listtus. Woods. Joo. Joo. In oaidnán. Dá lea. Ollu dakkár low level. Na, oidne, se maid dan. Okta 48, mun jáhkán, lei. Ikte beaivvi godden squada, ledje badjel 60 visot. Woodsin. Ja go dat lea, go dus lei hui buorre loot. Joo, dat ledje ge dihte áhččat. Bissu deike dihte? Mun muittán bissuid, se máhte leat. SA go. Válden. No ii, mun válden visot. Slick mun goit muittán válden. Muittán, mii mun vel válden. Ovtta bissu, M4. Mun jáhkán lei go M4. Guokte bissu mun válden. Mun bálkestin mu bissu. Orun muitit mus juogalágan dakkár, ii, mus lei Hunter, Hunter mun gal bálkestin. Hunteriin hui somá spellat Woods. Solo olmmoš, vaikko dat hui jitnosit báhčá. Nu, gerte go báhčá, dat ferte lihkastit, ii sáhte seamma sajin čuožžut go báhčá. Báhčá moadde luođa, ferte roteret. Hui somá, dat lea hui buorre oahppat spellat Hunteriin. Dat lea buorre bissu, muhto dulle garra jietna. Dat sáhttá gal suppressora nai bidjat dasa ala. Muhto hui buorre oahppat spellat, nie oainnat oahppá lihkadit. Mii dan oktii dakkár raid báhčen, mun ieš spellen Customs ja mus lei dakkár Hunter. Ja olles squad báhčen, golbma olbmo, mun ledjen njuolga váivi. Maŋŋá njuolga. Maŋŋá mun vihken birra. Mun álggus in deaivan de ollenge. Ja vihken birra lea áiggi. Ja viimmat mun bessen dohko dievá ala mii lea bensinstašuvnna lahka. Joo. Doppe maid gos dat másta lea. Ja dat lea doppe guhkkin nuppe, de lea, de nuppe, de go seainna duohken. Bensinstašuvnna lahka lea seaidni, seainna duohken, dat lea golmmas. Muhto ieš lea doppe lahkosin álggon. Muhto mun álgen báhčit, mun viegan birra ja viegan birra ja báhčit, viegan birra. Ja mun bessen dievá ala. Doppe ge sáhtten buot golmmas váldit. Droppa dasa de. Ja, joo. Manan viegan duohko njuolga. Luotta olggošbeallái, mun rasttan luotta ja viegan luotta olggošbeale meahci dasa. Iige dat spawna olmmoš dohko nu, dat lea. Joo. Muhto dáppe viehkalii, láve gullat geahččat. Dat lea eanet vákta seainnaguora. Dullen dat lággai vuos lihkku dan mu mielas bessán. Ja mun lean, mun de fem seikvon spela, mun galggan šturmma juksat. Mun de golbma goddit. Mun lean njuolga gitteras dán viehkalii, hui váldit gitteras dán njuolgit. Mun in leat beroštit. Gos dat leat? Mun guhkkin maŋŋelis dat leat. Gos dat leat? Hallo? Botkanii. Botkanii internet. Mun juohke, kada bohta. Tulbma ballain. Jurddi dálgriidda geav. Dáppe lea olmmoš vári nalde. Stuorra bávtti nalde čohkká. Juo. Doppe lei vissa. Dát nu. Nu mii dát. Doppe lei. Hallo? Jaa. Du lean dal lahka. Leat go ain eallime? Juo, gos dat lea? Mun jápmen. Doppe lea. Manne don jápmet? Doppe lea olmmoš, dat lea stuorra bákti, doppe gos dat sniper láve leahkit. Gokko dat lea? Ii leat, dieđát gos dat sniper, die bákti. Stuorra bákti. Oi, duo lea goit viehká boares áddjá. Die stuorra bákti, doppe gos sniper láve leahkit. Jo, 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 jo. Šš. Olmmoš dáppe dál. Ja ii lean šat olmmoš skeavvi šat. Goit godden ovtta skeavvi. Galgá gávvon mannat nu aidda bivde, muhto go hommat, doppe vel makkár dahkat. In de vel. Ai, mun gal gergen viehkalit siste akti. Gokko don jápmet? Lahka lei unna viesu go lahka, die unna geampe. Mii lea lahka doppe. Juo, dieđát gos láve. Juo, dieđán. No, ok, mun jápmen. Ii maŋŋil lea vel noiddi eddjat. Vuolgit hoguid. Ja go njohtaliidus siste, vuđđosin siste. Sáhtán geargat ovdal. Olggos lei. Makkár bissuin son gottii du? Vissa RSASS vai SR-25. Semi-auto M60-luođat. Go dohko, juo, dat lea dien stuorra bávtti nalde dieppe. Juo, doppe dat leamaš. Dat lei goit áidna báiki, mii mun dieđán, dies oidno go gii vázzá. Mun lean vázzimin su duohken dál. Duon stuorra bávtti lahka, vai? Juo, jur dat. Dat lea hui stuorra bákti, dieđát. Dieđát gos dat sniper lávii, lei, turras sarvebuvdii. Seammaras, doppe seammaras han dal. Vuolggát Luspavárrái. Leatgo ain heakkas? Juo. Duo dáppe lea olmmoš mu lahka. Doppe lean goit giikke dal. Sáhtán doppe vázzit vári alde. Dai, dá. Dá olmmoš. Rehpagasi váinám. Ja buorre, irmu báldi duostis. Dál lea vel dáppe. Stormánni. Dál lea geardde mun Stormánni ohcat. Na, olbmot dáppe goit. Gos dat lea diet olmmái? Gosa manná? Buorhi. Guogo, juo, olggobealde jur dien unna dálu vai? Juo. Muhto gean olmmoš, mun beasan sisa čohkkáme. Ma de oidnen mu. Hää? Duo oidnen dalle mu váccii. Ii de dus niibe diet olmmái, mii doppe oidno. Guhkki viehká diet olmmái. Lei luotta visot diŋggaid. Nugo? Juo. Áhtaga gal meik. Dáhtaga gal sáhkárka, de ruhta go váilu. Die lea vel golbma. Gal mun vuolggán olggos. Juo, mis sa geahččit godden go mun bávkkan, sa nosta golbma. Dohko ledjen viehkan? Juo, mun goit viegan dál. Jáhkán mun gullen du jiena. Ii, ahte ferte du jietna leahkit. Dál mun heiten viehkame. Juo, ale daga jiena. Dál mun álggán fas viehkat. Joo, mun gullen dat, eai mana gosage, eai mana olggos guvlui ja jávkat, eai mana dobbelii ja hiena ollenge. Ja, de mun vuolggán, mun gal lea dat bistejin dohko, siste dohko. Niskái olbmo, nu mun godden. Ahte gal ii leat jápmit dan hámmegis. Beasan olggos. Eará mii dat goddit, mii galggaimet goddit olbmuid gasku, hä? Bázii go soames? Soames goddán dego gasku. Ii. Ja olbmá ge mun godden. Mii gal. Okta, okta. Na dat olmmái jámii. Dat bázii mu, muhto dat bážalii iežas. Ja, mun go. Vai bázii gal, vai mun duohken olmmoš gii bázii. Álggus mu ja dat bázii su. Ii mo gal mainna. Gos. Mii geahččat, dat mun lean jápmit dan hommái. Beasan go, ollen go mun julggan? Joo, de. Dál lea mannat vel. De gullan go molemmat dáppe, ii dakkár. Dat mun gal in dieđe gii gottii su. Dat álggii báhčit mu ja de bázii su. No, na, besse olggos. Gohtus manne, besse olggos. Juo, mun bessen olggos. Ja mun ban okta, dat vuolgá noiddiid bivdit. No, mun galggan dál guli, he. Ja. Dulana. Bassalaš measta goddá mu. Ai, lea rabas. No nyt mie tulen. Dieđa, go in beasa báhčalitge. No niin. Ii. Nu go beasan olggos. Ii. Vuosttaš olmmái gean mun, dat, na, dat áidna olmmái gean mun godden, dat just háskalii. In mun báhčán dat gal almmin. Ja mun vulgen viehkat, dat lei nubbi olmmái beassá siste. Sohkan meahkan dat bázii mu álggán, muhto ii goddán mu, ii bážalii ieš dat viri. Ai joo, die lei vissa okta reahppa maid álgen báhkket. Just dat maid muiten váldit sus. Ja fas diŋggat sáhkkii dohko. De gohčodahkat. Ja leat go válmmas noaidebivdui vuolgit? Juo. Ja mun lean vel válmmas, ahte nu lea mus vist eskorni válmmas bissut. Ja vist. Mun gal beasan lobby. Dovllán de. Mii diepla, ja diepla tsekkártet. Go makkár dahkat dál? Ja mun jáhkán mun gal heaittán. Ii mii noaidebivdui mielde. Ii. Ja. Dat lea OK. No hei. No hei. No niin, no mii dat galgat noaidebivdui? Dovllán ja ollu diŋggat. Mii dat galgat noaidebivdui? Gos dat lea mu magasiinnat? De fas gávdná, die lea okta. Nubbi, die nubbi. Naga. Válmmas vist. Na lea. Duo, oi. Inge gat. Duon biccát. De mii válmmas vuolgit, ja mii vuolgit noaidebivdui. Dovllán. Gesti maid dat ruoššalaččat buktet. Buktet go mii somá. Ii, dat lea nu hirbmat. No niin, johti talot go diibmu dilola. Ja. Geargat veahá ohcat noiddiid. No niin. De, ale oaidnit. Gávdnan go mál noaiddi gertte. Hui somá gávdnat die noiddiid. Máŋgii, ale máŋgii ohcan. Ha? De beare ii leat go geahččá min striimma, ii mii dat. Mannan nohkkat. Go fertet háliidit. Dulnná ja dá diehkis. Ervo báikái, ervo beallái. Ja mis go die meahccái. Juogo viehkat. Sávvat doppe leat noaiddit. Álggus mun goit sáhtán viehkat dohko gasku geahččat. Gos Shturman lea doppe. Die bealde oidno oktage, ha? Ii. Nie. Joo, ii oidno vel oktage. Die lea gal lámpu, ha? Dulnná seamen. Nei, vai, nei, hupman veahá. Ja lámpu dat lea. Lámpu ja moiŋ. Sii go bođii oidnui go olmmoš. Joo, ii oidno velge Shturman. Dulnná Shturman jo. Ei kyllä. Dás lea ruoššalaš. Na ja. Dulnná Shturman, mun jáhkán. Há? Ná, gal doppe leat guoppe noaiddit. Doppe lea noaidi, lehkos dat leat. Dáppe. Ja oidno go velge? Gos dat lea dat noaidi? Dološ jo. Gearddi noiddiid ohcat. Hä? Na, mat mun doppe de gehččen, dál lea oblis. Dáppe gal unna mus okta vel spealli lihkii just. Mun in beassan sisa. Mis olu unna spealli dat čievččastii olggos. Easka čievččastii mu berisas. Goit speallit. Matchmakingii lihkii stuvvon. Gávdnat go, oaidnit, gávdnat go mii de noiddiid dán gearddege. Biilan bana Šturmanii. Mun áhken spealli dil lean go biest. Álde oaidne, álde, mun álggán lahkonišgoahtit. Ai, oaidná go dat lagamus mehtit. Ei, die lea dávvas ruoššalaš. Noaiddit eai lihka. Dulana. Dulana noaiddit. Gos fáhpu die ruoššalaš? Fáhpu skalli. Hä? Ja. Die lea ginttal, die lea nu ballá. Ja mun gal ruhta, hä? Mun lean beassan beilla mielde olggos. Eai lean noaiddit vel dán gearddege. Dulana. Ja mii gal viehkastit dáppe olbmot. Ruoššalaš dáppe gal. Measta jámán, ruoššalaš. Ja, barra lean beassan divvut gieđa. Mii diet lei? Ja. Mii ahte dat lei, ja mun dakkár ges válddán mielde. Mii ahte dat lei spealli. Go mii sáhttit veahá iskkadit dáppe kássaid, go jo leat dáppe. Gos dáppe leat kássat? Gábras lea sis. Dáppe lei ruoššalaš sakta. Na go mii dá sis, ja, man naut. Iskkadit dáppe mii dáppe. Čuođi gahpir. Veahá krutonssat. Iigo dakkár mii krutonsa go. Guoli, sprátsat. Guoli, guoli. Gitárra, fiinna gitárra. Mii sáhttit váldit. Borrat sprátsaid veahá. Mii gii sas nugo. Iigo dieid hálan munnje addit. Ii. Mat dáppe vel somás tiŋggat. Mii háldit. Dás ii leat gávdnat ruoktot čađagat. Ii, pigaliin. Mat dáppe vel. Mielde. Ja, mat dáppe. Gáfe, mii váldit. Borrat bierggu. Mii gii leat dáid noggat. Ja. Nu ánda leigga. Mo go dasa muittán. Ja bures manai. Bessen min heakka niert. Gesti mii apple. Eláne jukuas. Ii, mii dan juhkat galgat. Dáppe lea mohken gávdnat. Suossi. Duostalávjahkan lehket doigu. Trooper suossi. Hálari mine huol. Nei, mun viegan olggos. Eat gávnna vel noiddiid dán gearddege. Dulnai. Dulnai noaiddit. Ilbert Gaon. Orun go mun gullame juoga, hä? Dušše mun gullen. Guhkás lei viehkat. Dulnai. Juohke juo ii mihkkege. Okta riehpui eai lean. Ja, Mikael, tai. De. Ja mii vel die riehpui. Hei, hei. Aktiiva geahččá Šturmana oažžut, de mun vuolggán nohkkat. Manne? Keami ahte olmmoš dal. Šturmana oažžut aktiiva, de mun vuolggán nohkkat. Ja. Dan dien. Dien duohta ja dien báksten duohko. Sii gal duohta vel vázze doppe irti. Veahá, jus mun ferten čorgestahttit hui veahá. Dá maga vuovddán. Ja mun gal seastit. Seasttán dušše dien ja gos dat lea? Duon. Ja mun vuovddán irti. Ja mun gal vuovddán ja mii vel. Ja duon. Ii vel dien suojani, ha? Ja maga bienna ala. Nie. Ja duoid vuovddán maŋŋel. Nie. Vai mun sáhtán dá gurret. Nie. Nie. Pistovlla vel váldit mielde. Ii mun duhtejus. Nie. Pistovlla vel, de vuolggán oažžut Šturmana. Nie, dat lea buorre. Dáppe nu gal bisloara diesa. Ei. Nie, aivan hyvin. Mus lea nokko diekka, ahte covtto vel dálkasa váldit. Dálkkasbinná, leago mus diekka runo dálkkasbinná gostege? Ii leat. Gal dat dohkke. Mus lea diehko ii mielde. Ja, na dego. Bávkkanasii vástán. Ai purjehta. Ei futsi. Dullan váldán geasas stuorra lávkka mielde, mun in dieđe mihkke, gaddalubur. Válden dien dakkár nulla. Lihkolaččat vuovddán. Hei, hei. Lea go geahččame Duommá 2? Vai leago ii Duommá? Ii Duommá 3. Gal ii Duommá 3, lea go geahččame. Ja mus nohká juo juhkamuš. Dulon. Ohoi. Áiggun ges goma allati. Guoros burket, gumi gárnalami. No niin. De, de. Na, dohko gal regán olbmot? Ja geahččan oidno go dies dobbelis olbmot. Doppe go oidno mihkkege. Duo beazi ala beassá vissa bajás. Dat dien hálidan geahččalit. Beassá bajás. Gos vel dat beassá. Dohko ii diehtala. Gánnáha ain behtet gos beassá nu. Sávan dáppe olmmoš. Ja gullui go mihkkege. Duolle ii lean velge dáppe. Na, dat gal lea sáhttá čohkkát. Mii leat gal dieđusge. Na dáppe gullo olmmoš dobbelis. Leame njáhkan. Короче, капец тебе, служивый! Бля, слышь, ты, импортный! Fuck off, нахуй, понял? Чё? Dan lea váttis gávdnat Shturmana odne. Go ii gávdno ii aktiige? Hä? Gal lean golbma, njeallje speallan Woodsen. In gal vel aktiige gávdnan Shturmana. Ja, ja, nu mun viehkan oktii. Ahte daga mii gal Shturman. De vesttis lávejit olbmot čohkkát. Duol. Ja duos. Shturman. Gosa lea mannan Shturman go juo? No jopa kyllä se ohti. Sáhtát somá dihte iskat, ii daga maidege jus mun jámán. Dat gal riehpu jámii. Ja galaktu. Ja lei biepmu váldán mielde, lei áigumin kámpet. Tealttá cegget. Lávu. Siidda. Dat lei áigumin siidda cegget juosat, dat olmmái. Lei biepmu váldán mielde. Ja go mo dien ge. Dás ii leat found in raid, go dat lea. Dál ii leat gávdnan dás, dat lea item found in raid. Ieš dat lea váldán dien mielde. Borru hirt. Ja hor mii ne me dás dalle hotnus. Olmmái. Juo, gieste vel dan gváskur. Gváskur. Asplund gal lea namma, ii mihkkege Asplund. Árvvá mii, dat lei mu ruođiin leamaš Asplund. Maid dat olmmái lei bargan. Aha. Na válddit de su diŋggaid. Вон он, сука! Aga lea. Kerge nu, ja, mii mannat juo váinit. Ja, mii lea, jaha. Juo dievvá go mus lávka. Dás lea gápmi, ja lea dálkkas. Dálkkas, ja juo giet veahá enrasut rukkena. Go juo leat dáppe. Mii duol beavddi nalde. Mun lean hár heimmet guorran dán báikki. He mustat. Leage. Ja veahá pillarat. Murkut. Burket. Njáhkat dáid olggos. Ja gal dieppe ruoná su. No lähe kattomaan nyt. Makkár bissu dán olbmás? Dollon. Ja viimmážii váinnimin, mii galggai beale šerpmá galggai dieid olbmot. Nie. Gal dat lea buorre. Galggai sa kills. Shturmana lean goit ohcan, iige dihtto gostege. Kyllä se kelpää. Vai, na ledje.